Kidwöl nyimi, apwøj wa mø jwøk odhwang ba mi gøn, mer mi cøg ceng jwøk ki dwäy nyeth, wa ying ceng dwäy 30. Di ceng dwäy nyeth. Apwøj wa mø jwøk odhwang ba mi gøn. Amen. Apwøj wa mø jwøk odhwang ba mi gøn. Ba dwäy, ba cøg dwäy mø døj thyew. Amen. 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 Pwøj wa mø jwøk odøj mi wiye, gi nyodhi di ceng bënn, di ceng, di dwäy men di be ba dwäy mi pwøj. Keno bëëd pïdhi pang pwøj di ceng bënn. Yuni yuni en pwøj di jwøk wa köbbe kì ji wänyi kwër kì ji 1 Thessalonika gwed 5. Kì nyi bëëd yie da pwøj di ceng bënn, kì ri jam bënn, pwøj a jwøk yie di ceng bënn, kì ri jam bënn. Runi ceng thum. Meni ba cøg dwäy 11. Dwäy 11. Dwäy 11 athum kì ji run meni. Adöng a dwäy ákyel, orun thum. Yeah. Orun thum. Meni nyodhi en döng ceng 30. Döng ceng 11. 31. O dwäy thum. O dwäy orun thum. Orun thum, ba dier. Run meni athum. O jam ma gïr car, agøgø jwøk kì ji run meni ni. Jammì gïïkø tung mø ban, agøgø jwøk kì ji run meni ni. Keløg nyingi be path a yieb, ba gïn pyrø tek, keløg nyingi yieb yï, keløg yïdhi be path a yieb, ba gïn pyrø tek, keløg yïdhi yieb yï. Yieb yï. Wiye ba yïm, wiye ba yïm, ba jwøk mø døj. Kì ceng jwøk meni ni kì pa dwäy meni be da ceng jwøk abïj. Wø ka be tyëg nywag men-a kööb-a kì ri wïj döng, kì ji wïj gøn, ji møg-a wïye ngäj gøn. Á ngø nyi ciggi gïn, á ngø nyi cïj gøn, ji møgani. Di ceng wø nywag-a ri Pïtør, wänyi ryeew wø ja gwed yi Pïtør yøl, cöggi gwed mi gøn, e gwed e tyëng-a yïëy. Meni ni ba Pïtør e lwöb ka tyëng-a yïëy. Nyingi nywag men di ceng köög en, bëëd wun wu ba tyëng kwërø. Bëëd wun wu ba tyëng kwërø. Cel-a gwed ba 2 Pïtør, gwed 1, kwan 1 gïti kwan 11, gwed 2, kwan 1 gïti kwan 12, ki gwed 3, kwan 1 gïti kwan 18. Meni thyew, nywag wø bënn gøn ni mi keny-a nywag wa kì ri møg-a lwøb yi Pøøl ceng jwøk men-a pödhi löbbi Timothi, tekni o ge cungi gïn dyër ki pa, o lwøb men-a ba lwøb ceth mi gø ba cïj. Ande kì ri Pïtør keny ni, Pïtør kööb ka tyëng-a yïëy. Ba dha dhanhø ákyel, di kööb ka tyëng-a yïëy. O keløg opar yun, møg-a cïg cigg Pïtør. Keny-a nywag-a kì ceng jwøk áryeew møg-a pödh kì yi wëy Yëso keny-a ceg gøn. Wäd bang gøn ba 11. Kì ri nywag meni ni, ádøg cen thyew, ádøg ngäj, ádøg wäjø kööb, ki ji áryeew ki jammì mø ban ma ceg yi gøn. 11 ki ceg yi gøn, ki pa kwø käl wud, kwø käl gwøg, kwø gø gwøg. De ka ákedhi yie dha gwedi Jøn thyew. Wëy Yëso ánywag ki Jøn jal wud, e ceg gøn ki pa kwø mey gøn. Kì ri mey gøn ómïdhi Jøn, mey gøn ókurø Jøn, ba nywag mi gen-a ka møn-a døg ceng-a ying wïj yan áryew. Ba cigg mø ámwöj wëy Yëso ying wïj yan áryew, e ceg Jøn, ki pa kwø mey gøn. Ya 11, yag bang gøn 11, ki ceg yi pa kwø käl wud, ki pa kwø gwøg, men-a kudhi ge ba gwøg. Keny-a rum e ki kedh kì kömi lam. De Jøn, áceg kì wëy Yëso, ki pa kwø kur mey gøn, ki nenni mey gøn. O ba møgani ceg na gwøg Jøn. O Pïtør oyud yi jedh gwed, Jøn gwed pyär wïdá ákyel. Pïtør ce ceg ken kwaay gø dyëg, kur gø dyëg, cam gø dyëg, ayøl tyëng-a yïëy. En a ce wër ba ngan dwøng, yi kömi 11 møgani. Amen. Pïtør na wiy, e gø kal gø wud, a ba gwøg gøn. Anen a keny-a döng en, gwøg gø ceth á kwany en, Pïtør di jag wär, da jammì bënn, de kì keny-a pyëny yi wë, ken Pïtør yø mar yï. Yø mar yï. Yø mar yï. Kì ri pyëny møgani nyi löög ken, ka ji köbbi Pïtør ken ngee wuö yï mar yï, nyi köög ken, kur dyëg-a. Pïtør yø mar yï, kwaay dyëg-a. Pïtør yø mar yï, cam dyëg-a. Kur dyëg-a, cam dyëg-a, kur dyëg-a. O bene møgani keny-a ken, Pïtør gwøg gøn keny-a bene ken ca kedh. Nu kwøb ka dhanhø ákyel. Da dyëgi jwøk møg-a wëggi. Ji jwøk møg-a wëggi møg-a kääl yi ji läg. Kì nen ceg gen ken tyëng-a yïëy. Á ngø a cigg wa. Kì dhanhø men-a wiy yi wë, a ba kwäyi. A ba kwäyi. Omøni ba cigg mø per ka teg kipe wa bënn, wa tyëng-a yïëy. Kipe Pïtør, a lïdh ka wang gøn, a ceg-a ceg. En a wiye ba nyal dwøng kom nyimän. Kom nyimän. Wø ceg yuu mag wär. Kipe keløg, yuu pa jig gø tay. Amen. Yeah. Keløg jal kwäy, oketh. Jig ca tay. Amen. De bedi teg, wër møg-a ciggi wë Yëso. Bedi teg kipe nyimïëw. Yeah. Pe nyimïëw. Oketh ke diëc a ko ke nyimïëw. Yeah. Oh. Nyimïëw. Amen. Amen. De ya ba wi ka ca. O møgani gø, yeth gø yal jwøk ka dhwa wa ca rang anan. Amen. O yith men a ling, men a mø kalo jwøk, men a gum keth jwøk. Amen. Ngany wa kene, yineni, o kaba. Amen. Møgani gø kade gø ling yith meneni. Amen. Ke je mar, men a gwed, møgani Peter. A gwed Peter. Yeah. O mø a kyel thyew ka köbbe keny ken na köbbe ka tyëng-a yïëy pe nywag, a yøl cog nywag keny ni gø, ko pa møgani bënn thyew ba. Ji mø a yige nywag, wa bëre keny ba, cigg ma bëre dwøng ki bera. De ki yïng an-a yïëy. Keløg yï rum keny-a nywag, keny-a nywag wøn, keny-a nywag wë. Ki lebøn, ki ber, ya gøb ki wäd gøn. Yuu ceg kwøb keny-a yabong wïya men o cïj yan. Da men ngø cïj yan. Kipe ya köbbe ka wäd gøn. Köbbe ka wäd gøn. Keløg yï rum kere møgani. Anan yï köbbe ken, yabong wø men nud. Amen. Ke je del, a men o cïj yan. O ka kedha ka wø nywag kere Mosà. Yuu ceg kwøb ken, yabong pëjji, bong dha ma kwayyan, bong dha ma koryan. Ma koryan. Ka kor gen ge ki Joshua. Yabong dha me nud, ma koryan. Ma cïj yan ma ba ngø lug ya ma ba nyudhi. Men ba ngø. Gïdha ba ngø, ogwøga ba ngø, ki ji läg. Yuu ceg kwøb nø. Keny-a nywaga kiri ra David. Yï ngan-a ling yuu ceg kwøb ken. Bong län kede gøl wøn. Ya ba dha gøl räni. Ya ba dha gøl jäg. Ya ba dha na dhan yøw. Yuu ceg rum nø. Kipe ra David a köbbe ka räni olunyi bënn. Räni olunyi bënn. Ya gare bøn in kere møgani ken. Ya gare ni tøg rënyni. Keny-a nywaga kiri wë Yëso. A köbbe ka jø bang gøn. Yuu ceg kwøb ken. Ya ba dha myeg. Ya nø kwëng kora jwøk. Ki yara ba, yara law, yara gwøg me nud. Ya ba dha mi wëdhi ceth kora jwøk yøw. Ya gän møgani, pe de ki bera. Yïdhi bøn røw. Yïdhi bøn røw. Anen, ka wa ka be nywag kiri Paul. De yï köbbe ken bong dha ma ki bëëd ba pëjji, mi nyi pwönyi yan, ma ba ke je wïy ke je wëy. Ke je wëy. Ma bëëd ba ke je wïy ke wëy. Ya bong ke je wïy ke je wëy ma bëëd nud. Ayi men o kedhi yan. Anen, e cögge keny kì Peter, ba bëëd ji møg-a yïëy kì bënn. Amen. Kön yï ba dha ma yïëy, kwany Peter, kì ka köbben, a köbbe ka ngan-a yïëy bënn. Ngan-a yïëy. Tyëng-a yïëy bënn. Amen. Anen ba dha me cuggi kwany kinni, jwøk köbbe ka yan, kì pa menni köbbe ka ji møg-a yïëy kì bënn. Amen. Path wïy kì wäd, path wïy kì jadäl, path wïy kì jawäy. Path jak, path räth, path këjji. De tyëng-a yïëy. Tyëng-a yïëy. Tyëng-a yïëy, cï ceg. O ka köbbe kinni tyëng-a yïëy, keny kipe tyëng-a yïëy møgani gïn-a päddi, gïn-a köbbi yi keny-a ceg gen ken ngan-a óyïëy. Ngan-a óyïëy. Bene jammì møg-a göög. Kì bër. Kì bër gøn. Amen. Yeah. Amen. Pwøj-a mø jwøk. Tyëng-a yïëy. Nyi ngan-a yïëy, møg pa kì beri. O ki ji møg-a nyi rang ki wänyi thyew, o meneni ba pwönyi, kipe köbbi kinni wäny meneni ágwëddi tyëng-a yïëy. Amen. Tyëng-a yïëy gïn-a köbbi. Amen. O yïn ba ngan-a yïëy. Amen. Okere møgani thyew wø nywag-a wör mø-a, e ge nywag-a ki pa, ka nywag-a wøn kiri rädh David, ka nywag-a wøn kiri Paul, wör møgani thyew, ge köbbi ka bër Peter, ge pa Peter ngany wøw. Amen. Gïn-a ágwøg, i rädh mer ki bër gøn. Amen. Dhwang, ge pa Peter, ákääl lwøg wëy wun bwe, cøn mak. I cäng-a ca ben nagi. I cäng-a ca mø ábëëd ki ja kwäj ki bër gøn. Keny-a ábëëd Peter, ka ábëëd nyan thidh, ke Peter kì dødør. Ke ko ka ke mene ba gïti mi ga ba ngïji mi gøn. Aneni. Jammì døng-a ágwøg jwøk ki bër Peter. Keny-a ábëëd mi gøn. Wen wur møgani thyew. Ba köbbi gïn, ángø ágwøg jwøk ki bër gøn, keløg en di wör. Keløg en di wör. Ayel jwøk kì yeth akor me ban ca. Ba ca me ban. Cyäng ban, ya ni mi ka köbbi, ni mi ka cïb jwøk leb ken. Wor mene ni, ko løg Peter di cyäng, bï ka wor ni lïngi, ca kwøb ken wor ni ba wora. A wora. Ba dang a wora jwøk ba ka. Ya, ni me gwil me da ka sa. Ba ayel Jwøk kì yeth akör me bän. Ni mi ra David, ni mi Paul. O mene thyew ba cï kì bera wa jø møg-a yïëy. Kì wø kale Jwøk kì pa teg pa ri cwöd mi gøn. Wø yelen kì jammì kwøj yïëy thyew. Amen. Amen. Wa ka yeth wor, o bang wa ka da jø wany. Nyakwøse yïn jwøga, nyakwøse yïn raga, kì pa ya yel yïn ka kor wiya jwøk. Ya kur yïn wiya jwøk, ya ting yïn wiya wuö. Nyakwøse madøng adøng yïn, kwøse madøng adøng yïn, kì pa dwang yïn jwøk. Ama ya yel yïn ka kor, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Baba ya cwöli yïn ka peri, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Wiya ya muddi yïn ka peri, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Wiya ya cwöli yïn ka peri, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Ran mene ya nyudhi yïn dwang yï wuö, ma ya yeli yïn ka kor. Wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Ran mene ya nyudhi yïn dwang yï wuö, ma ya yeli yïn ka kor. Wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Baba ya cwöli yïn ka peri, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Wiya ya muddi yïn ka peri, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Wiya ya cwöli yïn ka peri, wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Wiya ba cuggi wil yï ba jwøga yø, ba yïn yï kedi radha. Ran mene ya nyudhi yïn dwang yï wuö, ama Yin ka kor, wiya ba cungi wil, yi ba jwøøg yø. Ka yin yi keni rødha. Baba ya cungi yin ka peri. Wiya ba cungi wil, yi ba jwøøg yø. Ka yin yi keni rødha. Wiya ya mudi yin ka peri. Wiya ba cungi wil, yi ba jwøøg yø. Ka yin yi keni rødha. Wiya cungi yin ka peri. Wiya ba cungi wil, yi ba jwøøg yø. Ka yin yi keni rødha. Wiya cungi yin ka peri. Wiya ba cungi wil, yi ba jwøøg yø. Ka yin yi keni rødha. Wiya ba cungi wil, yi ba jwøøg yø. Ka yin yi keni rødha. Amen. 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 Jwøga, ya cwøl yin ka peri. Amen. Ba dyër, Wuö. Ki pa cwöd møgi, ki nyi cwöd yi. Yi nyi cwöd ka peri gwøg men-a dwaddi yi, ken gwøg dhanhø ki köm lab keny ni, o nyingi o laj ki regen. Mi ka lïng wun ki wör, Wuö. Ka nen wa en. Yin kere bera ri David, a de beni ri köm lab, ngø wör ki wör mangeny. Ki ba wör thyew mø ra wör yi gøn, Wuö. Ki pa a mi ki yin, ka nya bed nud e thin. Ka cwøl yin ki peri. Ki pa bera räth ki köm ji møgi. Gu midh yi gøn, gu kur yi gøn, ki bera pere lääg mi, Wuö, ki bere lääg mi. A kur yin pere jammì bän. Ka kway yin pere jammì bän. Gïn keny-a pädhi cwöd møgi käjji gen, ki bere gøn. De yïëy, keny-a cwøl yin ka peri. Keny-a ji møgi gu jaggi yi gøn pere dyër mi. Na møgani thyew, Wuö. Kere bera Pøøl de bera nud. De wör. Keny-a cwøl yi ka peri. Keny-a ke yi ji møg-a ba wäd. A be ke tøg. Yi de kweng møg-a yin kam wun ke Abraham. Keny-a wäd møgani ke bïge ni ji läg. Keny-a kere Yëso, ge obed thyew, ge cwøl ge ba nywøl Jwøk. De en thyew, a yiel yin kì ri akør mø ngeny. Jammì bän møg-a pädhi kömi gøn. De yïëy, keny-a cwøl yin ka peri. Wuöd mi okal yi gøn, kal-a ji mø bän, ki jur mø bän. Keny-a yï yod gen. Ona men-a thyew, Wuö. Kere Peter. Ni koløg a de bere nud. De wör thyew. Keny-a cwøl yi ka peri. Keny-a ko bere adha mø mang rij ket, de ka ba mang ji. A ce keny-a bere ba nyal dwøng. Okal gø wuöd møg-a lidh en, møg-a lïngi en. Keny-a Wuö, wuöd mi men-a okal yi gøn. Keny-a cäg kal-a jur cwøl Israel, jur a møg yi. Obang gøn wuöd men-a ni ta kömi piny ben gøn. De Peter men-a thyew, a yiel yi kì ri akør mø bän, ri akør mø bän. De ka dyëj en ki tye gwøg møg-a ber men-a cwøl yi. Wøn thyew wøn a cung ka bøli yin, Wuö. Møgani ka bøn ki beri wøn. Keny-a Wuö, wø cwøl yi ka peri. Ki pa wuön, ta kal-a ji cøl. Ki käjji gen ki kömi la. Keny-a yï yod gen kì yï ba Jwøk, yï ba yïn. O ge mar yï ki mar mi ge bong cøg gøn. Wøn thyew wø kal yedha kal yi mø bän, ki akør mø bän. De ba yïn a yiel wøn ki dha akør møgani. Gïti ka cung wøn ka bøli nywøl yi di cäng tin, Wuö. Ngø wø cung ka bøli nywøl yi kì ji winy, de cäng obï, men-a ocung ka bøli nywøl yi kì ji del. O dyër mi oyod gen, o mar mi men-a mar gen, a ri ka bong cøg gøn, Wuö, keny-a mar men-a oyod yi ji gen. Ni mi wøn cøl thyew, ge ki gøl gøn, ge cwøl yi ka peri. Wud mi okäl gen kì yi wör, ka köbbe ki yïn kì yij ød gøn. Ocäng otug gøn läb gøn kì wör, wuö. Ken ji møg-a kuj yïn, yï ójod gen kì ri wör. En thyew, ge ki gøl gøn, ge käl yethi akör mø bän. De ba yïn a yiel gen, yethi akör møgani ge bënn. Wuö nywøli møg-a wïj tø ki wø ge bënn, ge cwøl yïn ka peri. Da jieth ma wïj gen, da gwög ma wïj gen, mø dwaddi yï kì gwøg yï gen kì kömi läb kenyni. Kì bëri ji, keløg a ji kì ji läg mi cøl, a ji kì käl mø bän, a dwaddi lïngi wuöd mi a kuj yïn. Gen thyew ge käl yethi akör mø bän, yethi käl mø bän. Wø käl kì akör, ngänyi ji cøl kì døøj. Kì yieth møg-a ceth yï gen, kì käjji bëëd gen, kì ywö bëëd gen anan. De ba yï kedi wuö, a køny gen, a yiel gen, kì yethi akör møgani. Bi nyingi ólej, kì ri gen, kì ri nyimï mø nud ki wøn kì wïj tø kenyni, ki møg-a óbï thyew wuö. Kì yod gen ken per ge teg kì yï. Ka cwøl gen, ka nya myeg gen, ka gori kömi läb kenyni. Kì da gwøg ma dwaddi yï kì gwøg yï gen, ka nga be run gen othung kömi läb. Ocäng ódwöög gen, thung di yïn wuö. Ge kööb kinni wuö, gwøg wøn a rumi yï wøn kì tyëg kì kömi läb. Wi wø bï wøn yij dhwøngi. Wi døøj ki merøw mi, ki jieg mi, wi kwäy kì nywag menani. Wu nywøli mø nud ki wøn, mø gu bï, wuö. Gi cam ki gi cam, men-a muyigi de cyäng wuö. Wi keny-a dhudh ki wïj tø, gu bi ngäny wuö, ken per ge teg kì yï. Ge cwøl yïn ka peri, wu kì gwøg kì kömi läb kenyni. Wi jieg, ki mär, ki merøw, mi wïj ki wäd, ki wëy kwër, wi jieg, a wi kwöng. Amen. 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 Wi ya cwøl yïn ka peri. Amen. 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 Møn-a ngänyi Peter kì døøj, kì pa, ying-a bënn wëy yï gøn, ka köbbe ki gøn. A köbbe kì di gø ken, wuö dhwödh kì buda, ya ba jal orøg. De köbbe wë, orøg yi ngänyi. De anen yï løg yan, a jal ke ba mangø ji. Ba jal rej kedi. Ba jal rej kedi. Men-a wøng ken gyëdh ni gyëdh a be ge nud kì yï, anen yïn, kì gø møg-a kì kömi läb. Ken yï ge da per gen kì ji läg mi Jwøk. Ka bënni läg mi Jwøk, gyëdh ni gi óløg yï gøn. A men-a ka bënn ba gwøg kì ri. Kì ri, amen. Kì ri, men-a kønyi ji, møg-a yiel ji, kì kömi läb kenyni. Amen. Gyëdh møg-a wëy kinni Jwøk. Amen. Pa dho jwø yøw. De løg Jwøk, a dha men-a ke ba mangø ji, ba gwøg ji. Kì ba ge käl en yij läg, wu ge yiel. Kì ba keny-a be mangø rej, rej kinni bï ba thøø. Be na kedhi ba mangø ji, ge bï ji nen. Amen. Ge bï ji nen. Amen. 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 Bere mø Peter. Bere mø Peter. De dun wu ba tyëng-a kwërø. Wu ba tyëng-a kwërø. Wu ji møg-a cwøl yi jwøk. O men-a bënn-a cögø gwed, møg-a gwed yi Peter, e gwed-a tyëng-a yïëy ge bënn. O tegø per gen, kì jwøk yod yï gen, kì pa ge ko pëj, yi dha käl-a mø nga raj. Amen. Ko løg da me dwaddi nywag kong be wun ke, e ji wany. Tol bøli. Ba thyew, ni mi ka nywag yi tin, ni mi ka köbbe jwøk kì lab, kì yieth møg-a lwøb kì jwøk, kì keny ni thyew. Gïn men-a wiy dhanhø men-a ni thyew. Kì pe arum köbbe jwøk. Kinni dël gø men-a dwaddi, ka ba lany dël gø men-a piny. Amen. So, kì keny ni anan ma dël ni kì ba lany piny. Møg ken da gï piny dwa ma dwaddi wiy. Amen. Gïn ni, Amen. Ba cwïj me dwøng car, kinni jwøk, jwøng-a köbbe ki gøn, kì bër gøn, kì keny-a bëëdi ba nyal wøb. Yï bëëdi ca, kunu dwaddi yï. Abëëd ba, a köbbe jwøk kì bër, bëëd gøn. O köbbe kì bër, cøg kì gøn thyew. Amen. Anan jwøng ni bï a köbbe kì gøn thyew ken, men ba bøl keny ni gwøn. Men a köbbe yïn a, keny-a wënø, keny-a, keny-a ceg yïn ken kor diek, ka kwai diek. Yï ngan-a kuj møni, kì nga yïdh-a gwed Jøn, gwed 21, kì ji wøn døj. Keny-a áceg Peter, wa yï keny-a áceg ni thyew yï kal kömi møgø ni keny-a ngø, áceg yi jwøk wu köbb-a di gø keny-a óbëëne. Bøli kej gøn, men-a óløny gøn dël men-a ni ki pa dël ni ólunyi wa wäg. Cäng men-a óbï, bong dhanhø mø bëëd kömi läb keny-a ni. E bong cöggi cäng mø gøn, de cäng nywøl ki cäng kedhi kömi läb. De nywøl run mø de kam ni ka, mø a wïgi ni jwøk. Da gwøg mø da gwøg. O run ni ge o wudhi ki wiy yøw. O yï ke bøli wiy o yï pyëj. Keny-a ngø gwøg in. Ki pa, yï köbbi keny-a di. E yï kwër mi wiy. A, wiy o köbbi keny-a kedh yï kujan. Ki pa møni gø bï thyew. Kedh yï kujan, a bï, e je mär mi wiy, e je ywömi gøn. E ywömi gøn. Dem ba gen pe ko tek, ki bere, ki run møg-a wë kwa jwøk ki kömi läb keny-a ni. O thyew gen en ge ceg yi keny-a ni, ka nen keny-a ni. Wänyi ágwed Peter kyel wäj ki ryew wäj. De wäny Mak thyew. Ágwed. Mø ba lwöb, men-a en acel møgø ni ki lwøb. Amen. Ba dier. Ba gwøg mø dwøng. Ba gwøg mø dwøng. O Peter, nta yero kwøb. Yero kwøb gøn ge laj, de gen ca jwanen ki nyø ke je kyel. Nyø ke je kyel, de me ca wäny Peter, a wäny Mak. Ba gwøg pe da bï kyel kerget. De ba kwøb mø døng car e ji gøn. Deka mier gere luk. Ye ci wur kam mø bär. De ba keny per ko tek, kyen yïdhi yï ngan-a áyiey. Ki pa men-a ba ceg, ki pa tyëng-a áyiey. Ka kedhi jal kwäy. Jal kwäy ka kedhi en, anan ceg tyëng-a áyiey. Ki møg-a dïd gen ki yöö men-a óbëëd gen thyew ki kömi läb keny-a ni. Wø ceg yero Peter, gwed ákyel, men-a keny-a bene ceg gwed mø gøn, e ceg-a ji møg-a áyiey. Wänyi men-a källi yi Simon Peter, a ba bäng, a ka løg-a jal wuni Yëso Messiah. E gwed tyëng-a áyiey, a göög ge tir, kì ri nyingi Yëso Messiah yiene. Wiy wu yïddi wun ki dhwang, ge ki mer, mø døngø, kì bang dïdi wun, ki kwøbbi jwøk, ge ki wë Yëso. Dïdi wun ki kwøbbi jwøk, ge ki wë Yëso, ge ba cuggi yïëy ki däng, e wiy ki wäd. Wa dwa dïdi kwøbbi jwøk, wa dwa dïdi møg-a wë Yëso. Bedi wiy e yïm dwa bedi ngänyi yïëy, bedi yïëy di mi dwa bedi ngänyi yïëy, o bedi wëy kwër, dwa bedi ngänyi yïëy. Ki pa ba gen a nut ki wa ki kömi läb. Amen. Wiy wu yïddi wun ki dhwang, ge ki mer, mø døngø, kì bang dïdi wun, ki kwøbbi jwøk, ge ki wë Yëso. Wa thodhi ki tegø, wa thodhi tegi jwøk, ki gïg-a dwaddi wa, ki peri bëëdø, ki bënn døj, men-a kiöw, ki ngänyi kwøbbi jwøk. Ngan-a ácwöl wa, be nywag, ki døje, ge ki dhwange. Wa mëgge gïg døngø, møg-a kwøb kinni, gï omëggi wa ki yuu-a ni menani. Wu bodh wun, ki nägø, yi döng pëëdh ki pa jammi kömi piny. Wa ónywäg wa ki bëëdi kwërø. Ki pa gïg ni møgani, pänyi ori wun, ka kömi yïëyø kïdhi wun ki døjø. Men, ba yïëy. Pänyi ori wun, ka kömi yïëyø kïdhi wun ki døjø. Ka kömi døjø kïdhi wun ki dïdø. Ka kömi dïdø kïdhi wun ki magi pyëw. Ka kömi magi pyëw kïdhi wun ki ngïnø. Ka kömi ngïnø kïdhi wun ki bëëdø ki yuu jwøk. Ka kömi bëëdø ki yuu jwøk kïdhu mari ji Masayi. Amen. Anenda men. Ayøl yïëy. Okömi yïëy men-a dwa kïdhi ki døøj. Okömi døøj men-a dwa kïdhi ki dïd. Okömi dïd men-a dwa kïdhi ki magi pyëw. Okömi magi pyëw men-a dwa kïdhi ki ngïn. Okömi ngïn dwa kïdhi ki bëëd ki yuu jwøk. Okömi bëëd ki yuu jwøk dwa kïdhi ki mari ji Masayi. Amen. Møn wa bøga cigwa. Ki pa wa ca pïdh, wa ca pïdh. Ni mi ka köbbe ki run men ni wa ca ger, wa ca thik ki kal. Ki ji run men ni. De wa dwa ngäny ken. Wang kak møgani ba kenyi ngø. Ka ja twi ba kenyi ngø. Ki paane ka bï ca gyer, dwa bedø a men, mi kom gïn a gyer yï. A kom ka cung yï. Ki pa kenyo beno nan, kenyo beno rung, o yu cung, ka ji yï tek. Kom jamni ka dwa di, wa dwa pith, ke ji yïe. Wun a mo nyo kwøb, e Paul thyew. Ken ka beru thøni, a ji mo nu, ge thøni ke ji wei. Ge weg a cak. Ge weg a cak. Ge nu dwa math ki cak. De da kenyo dwa ber me cege ki nyam ki ring. Ni mi othin kenyo nywøli, othin mier. Ba mere pyëw. De ke løg dwa da bije pøth. En nu ni en a ceng a nywøli. Run a pøth. En nu na ceng a nywøli. Bang run aryew, an oyudi ke dagi piny bang kegøn. Dagi piny marac. Marac. Mer pyëw mera beno di ceng a nywøli. Ca bere ban, ka løg oyudi ken ceng a nywøl da mene nu pith. Ka wudhi run, en nu na kegøn. Nu na kegøn. Bungin me go, ni ko nu kuni, ko nu pith nu dang. Na mene ka beno ji yie. Wa bï kedie wa ba meth ke ji wei. Bungin ma ngäny wa. De wa dwa pith, wa dwa pith. De keløg inu, yï wa bedi run a pöth. O yï köbbi ngi yie ki run. Ngi yie ki run aryew. O bungin ma ryew wilen, da ki pï many kegøn. Ki pa wänyi par, na pith othin. Ai, wa tyeng a yie. Tang ki cam, keløg a nyari nud. Dwa math ka me did ket, dwa sir ket, de ba cam ki cam. Ba døng. Del ba døng. Othin mi ca bede nøi, cang yï da ki cam akal. De, wa dwa dit ki pith yø ke ji wei. Cam ki wei. De ko mo møgani ka dwa med. Ko dwa ciek. Gen yï dwa med den. Ki pa wa ciek a. Wa døng a. Ke ji yie mi a. Angwa yie wa. Ocan gen a yal kwan abiryo kene komi bedo ki yu jwøk ki dhu mari ji Masai. Keløg gïg-a døøj ni møgani nut kì yï wun, ka ge mïdhi wun, wu løge ji me nyi göögø, ge teg kì ri ngänyi wøw, men-a kääl yï wë Yëso Masai. Amen. Gwøg møgani ki ngänyi møgani yï ca gwøg yï ba dhanhø matek kì ri Yëso Masai. Amen. Yï ca gwøg ba dhanhø matek kì ri Yëso Masai. Kì ri Yëso Masai. Bene jama wiy yïn yï bi ba dhanhø matek kì ri Yëso Masai. Amen. De ji yï gen bong gïg-a døøj ni møgani ge ba cör. Owädhi gen wïlø kinni, ge rum ki gwøgø ge dhïw. Bong ki rurøg ka ge döng kì kömi gen. Ka rum bere kenøw, wun a nyi mia. Nyi ti ru gwøg ceth, ki gïg-a per gen a yieny wun yi jwøk. Keløg wu göögø kenøw, yïëy omi wun, ku pänyi wun ki wiyø. Wu wegi kedhi pödhi wë a ba yiene, en a Yëso Masai. En a pödhi bedo gïd-a per. Wu ri wun opödhi wun ki møgani, caka ka ngänyu gen, wu møgø kì ri dyër men-a yod yi wun. Yø orumø kinni, døøj, kì nyi pädø wun ki møgani kang anena. Døøj, kì nyi pädø wun ki møgani kang anena. Ki pa pwöny, ki cïj, pe ceng akyel ker gøn. Pwöny ki cïj, pe ceng akyel ker gøn. De kì dø dha pïth, dwa pwöny de ceng, dwa nyuth, dwa pät. Ki pa ca wa ba köbben, a wänyi ma omi aram. Yïn wu dwa døøg, ki pa ki døøg, ki døøg, ki døøg, ma wu døøg, ki yï jwøk. Ki yï pïth, ki yï døng. Ki pa keny-a diya di ceng, ba pere keny-a diya na wa. Keny-a diya ki run meneni, ba pere keny-a diya run a pöth. O keny-a diya ki run 41, ba pere keny-a diya ni bang ki run akyel. Keny-a tera yï jwøk. Yï dwa pïth yedi ceng. Kinu yï ke bøli. Kinu yï ke bøli. Yï dwa pïth yedi ceng. Yï dwa pïth yedi ceng. Yï dwa pïth yedi ceng. Yï kede bøli. Yï kede bøli. Amen. Amen. Yø rumø kidi døøj, kì nyi pädø wun ki møgani kang anena. Ngänyi yan kinni, dël-a nyi thøw en, a cängi ki lønyi piny yi yan, ni ka köbbi yan ceth yi wë Yëso Masai. Ryew pänya ki gwøg ki gïjø, me nyi wëggi wun pa ri møgani ceth. Kì bang thøwa. Anen dhanhø me cugø ka ba kwøb mere ji. De anen dwa, pari ji møgø ni ka nga nenen. Ko ji møgø ni be ge ngany wø, ji møgø a yie, wa ji møgø a yie, wa dwa pari ji de cyäng. E pëji, ka nga nen wa. Ki pa da cyäng men obï, men olønya dël men ni wäg. Amen. Ki pa wëy dhanhø, ge ba nyi thøw. Ge ca kedh kì kömi läb. A yï ka pe jwøk, a yï ka pödhi muudh. Keny di ngenyi lek. Ákyel kal gen, wëy ni ge ka kun ngø. De dël ni odøøg, yi ji läb kun a käl en. De wëy, a ba yïn, a yøl dïl yïn, o ka kun. De ka köbbe ka yïn dël, dël nyi thøw. Ácäng ki lønyi piny yi yan ki pa gi lunyi wäg. Ni ka köbbi yan ceth yi wëy Yëso Messiah. O ba møg a löbbi yi wëy, yi pa gi ngänyi en, ábe ngänyi wøw. Kendo kedh-a dïngø kì kömi läb. Ábe ngänyi wøw. Bong wär o bong bøg. Yeah, i ngänyi wøw. I ngänyi wøw. De ka nga nenen á ngø a gwøg en. Jamm-a cigi bënn yi wëy gi dieg gwøg. Jamm-a per gøn á cwøli yi jwøk. Gi dieg gwøg. Jamm-a per gøn á myegi yi jwøk. Jamm-a per gøn á yieli yi jwøk. Kidh-a kör møg-a dyen. Ki ákäl møg-a dyen bënn. Gi dieg gwøg. Ryew pänyi ki gwøg ki gïjø. Mi nyi wëggi wun pare møgø ni ceth. Ka ngø, kì bang thøwa. O kì keny ni thyew, kinni dwa köbbi gen møg-a odøng møg-a opar. Opari. Anan ca døggi kedhi kömi møgani ki pej. Mal ød mag men-a kïdhi gen. Keny-a ákäl gi wäg kì wëy wör. Ge köbbi kinni kal gen yi keng. Ka ge pwönyi gi wör ki keng. Kì keny ni thyew nuti ngø, nuti köbbi yi kwøbbi kinni. Á ngø dwaddi opar ø ji. Amen. O yi opar, møg-a ba, møg-a kwøb men møg jwøk. Amen. Obed-a møgani. Gen opar. Gen opar ø ji, kipe møgani ge otwöjjø ji ki jwøk. Amen. Wïj tung ákyel mi kwøb-a lany dël gø piny thyew. Dël ni ba dyër kin kì wang ni ngänyi wøw kin da kwøb ma kwøb-a Yëso kin wun gøn, ba men wädhi kömi piny bënn gøn. Wa nan, nen kinni wun ni nuti wäth. Gwøg nuti dwøng. De cyäng mu bënn yi wëy. Keløg bënn di cyäng tin. Dël møgani. Gø løg ni dël gøn men-a løg ka cyäng-a bënn wäg kì yij, käl gø dël gø wäg kì yij yor men-a yij gø kïdhi. Dël ni bong gï piny ma bï gø ma raj. Amen. Gïn ni thyew wan ocwöb kì bere, keløg obënn kì cyäng men-a yij wa. Amen. De keløg ko bï kì pa wang ni, wang ni wan gïn ni, da cyäng men bï men-a løny wa dël ni. O ka ko kinni ce ka lany piny ba gïn me, ni mi ong kødh men keløg lunyi wäg. Ama wëy gøn. Gen-a omu ki yielø. Amen. Anan, dël ri gøn. Dël kälø yi wëy ni. A dël a rug wëy ni ma wëy kinni ki dël ki kälø. Amen. Ba dyër. Anan, wëy kinni ngø, ki ca kedh. O dël ca døng. Ya. De ba kinni. En ngänyi wøw. Amen. Kinni kedhi kunu. Amen. O ma kwari ma ke ba gini par ko tek, ge nywag wiye. De ge døgi padi, ge døgi kal mal ka padin ki pa. Cyäng o kedhin kì kömi läb. Á ngø pari ni ji. O ba gini par ko tek ma pyëj ri. Kì run møg-a di yïn anen. Cyäng obëy yi tøg, á ngø wïyi kömi läb, a ber gø ro pari ni ji. A ji wädhi cuggi cyäng-a kedhin, møg-a yöng gø yöng, o ba ngø ni yöö wïy. Ni ji møg-a wïy. Á ngø a gwøg yïn, a wïyi yïn kömi läb, a ber gø opari yïn, yi rïj ki rïj, møg-a døng ngäji. Ba gï per gø tek. Kipa ji me gïn en, ji wädhi runi døng. Bøgi pi ma cie gwøg, ki ber gøn, ki ber pödh, ki ber gøl gøn. O ka kedhen, ákedhi yø. Aro. O ji mø døng kömi läb ge cama døj, ákälli jwøk, ákedhi jwøk. De ngänyi ni ngan-a døng kömi läb, dha men-a ákedhi na ákedhi jwøk ki dyër. Ákedhi ngan räj. Bag piny ákyel. O yï ngan-a nud kì kömi läb. Á ngø agwøg yïn, á ngø agöög yïn. Ki bere rïj men-a døng ngäji, kipe cäng óbï tø kömi läb, opar yïn, kin nget en agöög ni. Gïn ni gwøg ani, a ngan-a ni. Ni mi la, jal døng la mol ather. Opar pa den. Opar, en a løg wänyi kwërø. Mi kag døng. La, wänyi men ba ciggi nyan. Ciggi nyan. En a yige kipe kwøb dhøg, tyel gwër thyew. En a gwër. Gïn-a göö kipe kwøb dhøg, kwøb keny dhøg gwøg. O gwëd ba gwëd. Anan en gïn-a ba gïn-a pari. Ba løng-a løg gøn wänyi. Wun døj, keny-a løg gøn, kì ngø? Kì dhøg cøth. Dhøg cøth. O meni ba ngø ni gwøg ka ber gøn. An a gwøg ka ber rïj ki rïj. Ber rïj. Kipe, ni mi wa ka nywag-a keny ni, ba wänyi kwër ki dhøg cøth. Da dha mari gøgø ki jwøk. Mari gøgø ki jwøk. Kene meni bedø nud. Wø ko ken, møg-a ákyel møg-a ngänyi ya. Ni mi Okwër, kwër obë wa okwër, de jal dwøng Benson Møjwøk. Da gwøg ma gwøg en thyew. Kì piny. Yeah. Mi nyi pari. Yeah. Da ji mø bän kinni ngø, dha men opara, gïn døj ma gwøg en, a opara, gïn räj ma gwøg en. Ji mø opar. O yïn yï ngan-a nud kì kömi läb, a nu rug del, men-a ni. Á ngø agwøg yïn, á ngø agöög yïn, opar yïn dhöggi megø, men odøng, kin nget, keny-a ábëëd yïn nud kì kömi läb, en a agöög ni. Keløg a ör gwed a gër yïn, keløg a ör yadh a gër yïn, keløg a piny a gër yïn. Keløg a da gï piny ma ákääl ma be ba ngänyi wøw kì ji pödh. Kipe rïj ki rïj. Rïj dwa wïj rïj nyakyel gï piny. Men odöng ki gen, men opar gen, rïj nya ákedh. O rïj ni te runyi ogwøg ki bere rïj, men a bï kääl ngädhi gen. Ama ge gøg. Kipe ge gøg. Ni mi caka yïng-a pödh. Mac men-a lyel en, a meny men-a lyel, jøl-a karab. Ba dam ágwøgi. Ni wädhi gwøg cäng ákyel. De kelli päny røw me ngeny. Electricity, karab. Dha men-a bøl keny-a røm-a gïn me gwøl en me lyel. Me lyel. De nen, ágwøg-a dïngø e karab men-a ni kì kömi läb. Ágwøg-a gï piny me dwøng. A pesa men-a gwøg wa en. Ba dam a cagge nene ba rum yøw. O keny-a cagge keny ni, e wangni, a cagge yenu jam, e wangni. Abe ba ki bere ji jam ked gen. Kì ge köbbe kere gen ka kinyi rum ör gwed, school na sanawiya, a yøl high school, yi wa keny ni. Ka rum en, ji bin teri kere ma ji nyi ka ör gwed ma ban, jam ma ban. De keny-a cagge gøn, ba kipe onywäg e kam, ma nyø thyew men-a ni bënn-a Harvard University. O cäg, de ka cäg e Facebook eni, kipe da ji ma cäg ji ma kyel e, MySpace a be nud. De MySpace a jwar pa mal. Men-a be bong ma kömi ke, de kömi yie dwa keth ke jam ma ban pa den. Ade ne dwøng, wa jan lany. De Facebook nya ácaa gøn. Ácaa gen, en áge piny mathin, i kama kut me nøg. Gïn ka wädhi dicyäng, e wädhi cing ji ben. Cing ji ben. De ka nya ácaa gi, ka lögi ba nga jam. E pa da email me jam. Bong Facebook me yebe yi. Ki cäg me. E cäg me. De anen, ka nyø tøge de kömi läb. Da rïj. Men opar da mene ni. Ken agøg. Agøg. De mene thyew ba ki bere wa ji cøg ken. Cäng a pödhi ka bedø nud cen anen. Ba ka bere bong rïj. Mini wigi piny. Bu ji dong. Ke ji ben ki ca keth. Bong piny mini wigi rïj. Mene ngaj kon. Ngaj kon. O rïj mini ka lunyi dhur. Bong piny mi lunyi ka gwøg thyew. Ma par ka rïj nya kedh bøl gen. Kina ngø nu gwøg. A ngø gwøg rïj nya kedh bøl gen. Wø ngø luny gen ki wïy, rïj men-a käl cen thyew. Wa nen. Pödh, a wädhi run. Kidh mangeny. Wa nud, e rie nu løg yie. Ba gïn bere wa teg kene ngø. A wïy wa. Ji møg-a döng cen. Møg-a pargo wa kì bang thøwe, a kì bang kedhe kì kömi lath. Ba gïn pargo tek. Ba gïn pargo tek, sir. Á ngø wïn, ji mø wïn ngäji, men opar gi yïn. Tin ngera göög ki bere pödh, ngera göög ki bere ji, ngera göög ki bere kal. Ngera göög ki bere nywøl. Á ngø wï opar yïn. Wa ke yeth kwan 16. Wøn wudi kømmi kwøb møg-a nyi cigg ki cwajø. Ka nyudhi wun yi wøn ki tegi wë Yëso Messiah. Ge ki kwøbbi bëne, ma döngø álidhi wøn ki nyingi wøn. Wø bëëd wø nud kì bøli keny-a yïdde ki mär ge ki dhwøng kì yij Jwøk wïye. Ka bëne cwag yïëy ge kääl-a yij wøng-a pedi döng kinni, men bene wäda wøn-a med kì pyëwa. Cwaggi ni álïngi wøn ge kääl-a mal, keny-a yïng wøn wïj kidi kwër wø ki en. Amen. An e köbb-a i dyër møg-a ómï gø lïb. Møg-a ómï gø lïb, amen. Wun-a møgani thyew, keny-a kedh-a yethi gwed, gwøg tyëng wöd, e møg-a gwed adag. Keny-a köbbi ge ku, kedi ki nying Yëso. Kedi nying Yëso. De ge köbbi keda møg-a men ngø. Døj. Kömi, døj ki kömi. Møg-a Jwøk, a møg-a dhanhø. De ki løg-a wøn, wø kömi møg-a lidh wøn, ki møg-a lidh wøn. Amen. O bene dyër men-a kwøbbi keny-a kinni, ge ba kømmi jammì-a cï wødhi cwäj. De ge ca lidh ki nying gen. Amen. De lidh ki nying gen. O cwag Jwøk a lïngi gen. A lïngi gen. Kipe Pïtø ki Jøn ki Yakob, ge be ba møg-a ceg døøj kì wë Yëso. Amen. Amen. Ge nënn o ge lidh. Amen. Ge nënn o ge lidh. Amen. Wa ni møgani lunyi gen ki pwönyi ji. O yïn a, á ngø álidhi kì ri døøj Jwøk. Á ngø áyuddi yïn kì ri døøj Jwøk. A ri gø köbbi ni, a ri gø cungi yï. Kinni ngänyi yan, en Jwøk gøøg. Amen. Jwøk løg. Jwøk kony. Amen. O ka kany ni thyew ka par gøn cyängni. Cyäng kinni wøn. Kì wïy kidi meni wø bëëd wø nud ki gøn. Kipe anan. Dwøg-a cïb-a cigg, møg-a ceg, a cegi. Møg-a ge ceg kì wë Yëso kinni, kwøb møgani ge ko köbbi wun gïti keny-a ludh mal. Amen. Anan bøli keny-a ni bï. Anan møgani gø gwed, gø gwed piny kì wänyi, ca dhøg gø bëëd ba ngø. Gø ba nyudhi. Kì bër kinni. Ákäl-a cigg ámïdh en. Áköbbi kinni ji ko köbbi yïn, ji ko köbbi wun. Gïti keny-a ngø. Keløg yø wøng dhudh mal. Ji ko köbbi wun. Anan men-a cigg. Amen. Gø lunyi ki tyër. Á ngø thyew. O lunyi yïn ki tyër. Amen. Møg-a köbbi yïn yi Jwøk ki dyër ceth. Geny-a tyër kì yï. Møg-a köbbi yïn kinni köbbi gen ji køn. Møg-a köbbi yïn kinni gïn-a álidh yïn, anan. O lunyi yïn ki kwøbbi ceth. Ni ka álidhi kì yïn, ni ka köbbi kinni wøn, wø bëëd wø nud. Amen. Wø lïngø ki cwag Jwøk yïn. Köbbi ki wøn. Ama ci Jwøk ci kwøb-a köbbi ka gen. Kinni men ba wäda. Amen. Lïng wun møg-a. Ba gïj me ángø nyi lïngi yïn kì Jwøk. O bene jø co be ka ber dha mere köbbi kinni, ya be nyi gwed. Aye no gwed. Ni mi keny-a ceg-a ki nywag-a tïn ka köbbi kinni wänyi Mark, ngø ba Mark en a gwed. Pïtør en a lwøb. Wang ni Pïtør be nu kì gwed. Kipe ngänyi wa ya cwöli jø be bo Jwøk. Bo ngø gwed ma kedhen. A be ba ja gwøg ci ngøn. Bo gwed a be. De møg-a löbbi, møg-a ciggi ni be ngänyi en. Anan ke a muuj Jwøk ki dha mø ba bødh gwed. Bødh gwed. A gwed wun døj. I Mark, e gwed piny. Kì wang-a nënn-a Pïtør mø dït ki gwed. A kwany gøn kel. Amen. O ceg-a gwed piny. Kì dyër. Møg-a be gen gø mïdhi pyëw gøn. Anan kwøb en kì wun døj. Møg-a lwøb en keny-a lwøb ge Mark. Anan, a yï lwøng mø kwøb gøn. Ka bene ca kedh. E lunyi ji møg-a kyel ki ceg. Ni mi keny-a ceg ni wë, ka bene ca kedh. Amen. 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 Yï cuggi gwed piny. Gwed ki ji dhurumi, gwed ki ji pyëwi. O cyäng odïdin ki kwany kel, ka yi gwedi piny, gø gwedi piny. O keløg e yïdh alidit ki gwed piny. Nyu muuj e Jwøk ki dha mene kønyi ki gwed, ni mi ka muuj Pïtør e Jwøk ki dha ma kønyi ki gwed. Ni mi ka muuj Yeremaya e Jwøk ki dha ma kønyi ki gwed. Ki pa pa la Yeremaya na gwed, ba dha ma kønyi ki gwed. A gwedi piny. Ki jama cub ki pa gwed ge piny. Ba gith gi bere rij mene dong cen. Ba gith gi bere rij mene dong cen. Ni mi keløg wan e wa ji Cøl, keløg da jama gwed piny ki die mere gwed piny ka gi dong. Ka wa ke nyi waj, keløg da library ke Cøl. Ke nyi ci midh waj. Keløg da ge piny me da pej, u yi ke waj mene kwanyin. Orangin. Ke ba gini na gogo wangani, ba gini na cub. Ki pa ngany wa kene luop, a cøl a history. Re nyi døg yi ki lor kedi. De keløg rij, mene kali cen kuj wøw, jami ya døg e lor, u kije kel møgni ya be kuj yi ken. De ba gi per go tege kwø, gwedi piny, ki luop, ki pa dhug meg, ki pa dhug meg. Amen. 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 Weng dø kwan 19. Ka wacci ge pëdø ki yïëy kwøbbi jø töng. Ane ge lith, ge lïnge cwag, ma kømmi jø töng, a pëdø yïëy ki lïnge, ki yïëy ceth. Ka wacci ge pëdø ki yïëy kwøbbi jø töng. O ba gïjø me døøj, ke cïbø wun rumi wun ri møgani, ma gen-a car me mënyø ki ji mudhø. Pïd cengø otul kiel yi ru wøw ki yethi pyëdhi wun. Amen. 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 Kwany okwøb adidi yi wun, kwøb alïnge yi wun. Ka rum ocïb wun ri møgani, ma gøbbe ge ba car ba mëny ki be run ki ji mudh. Pïd cengø otul kiel yi ru wøw ki yethi pyëdhi wun, men oyudi kin wë Yëso aköb onen. Amen. Ni mi ki døg a ji weny. Ka møn ni jal wa Jwøk. Ka yi møn ki ke be ni ke ka be ke tiel gwen. Ka nyu. Amen. Amen. Ka nyu yud kiel yi ru wøw. Ka nyu yud ki ji pyëwi. Kin ki die møri Jwøk lidhin. Cwag Jwøk lïngin. Bong døg cen ki keny ni. Bong døg cen ki keny ni. Ki pan adyër me Jwøk ayodin. Amen. O ba gïjø ma døøj, ke cïbø wun rumi wun ri møgani, ma gen-a car me mënyø ki ji mudhø. Pïd cengø otul kiel yi ru wøw, ki yethi pyëdhi wun. Gïn-a pere teg, men-a dwaddi kinni, bëëd e ngänyi wun, ba kinni bong ngan tugi lwøbbi gïn-a wängi møg-a töng, ki ji wäji kwërø, ki cwagge. Ma jø töng nudi töngø møg-a kääl yi dhanhø. De ji ni akwøbø ba tegi wëyi kwërø, keny-a töng gen møg-a kääl yi Jwøk. Amen. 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 Kwøbbi jwøk ba cuggi tuti dhanhø. Gø ba cuggi tuti dhanhø. Gø ba cuggi cwäj. Amen. De wëyi jwøk. Amen. Wa thoth wa jibe wa. Amen. O ka døg gøn ki pa deg pe, ka köbbe kinni møgani ma kwøbbe tyëng töng. Gø ba cuggi lwøbø dhanhø yøw. Yi cwag gøn, a gø ba cuggi. De nan ca rum ji ki kääl. Yi møg-a ceggi wë Yëso ki ber wëyi kwërø. Amen. Kinni wëyi kwërø en o pwönyi wun. En o pädi wun. En o cïji wun. En o köbbi wun. Amen. Ki gïni løg nying ji thyew wi tung mi ngø. Mi gwøg wëyi kwërø. Amen. Ni ma köbbe wë Yëso ken møg-a ngänyi en ken köbbe ka myan ge møg-a ge ba ka møg-a dhun. Di cyäng wu bënn o wëyi ni. Amen. Wu pa den. Wu pa den. Anan møg-a dhäl ki gamø yi ji. Kwøbbi tyëng töng møg-a dhäl ki gamø. Yi wäthi ji møg-a bëëde bï ki ca pwöny. Ki kwøbbi jwøk kì wangani. Ama wëyi kwërø anan a jagi. Ayod en kinni, yø dyër a wang jwøk en. A dyër en a wang jwøk en. Amen. Anan wëyi kwërø gø ngø, gø cïbe kej gøn, ken gwøg gøn. Gwøg gø keny ni. En a yal gïn-a wang. I møgani. Amen. Amen. De ba ken ka rang wänyi menani kì yïn. Wëyni, a yøl wëyi kwërø. A nyi yal møg-a ying. A wang-a møg-a ying yi yï wäny. Wëyni cath yï jage gen, ge nengin. Käjji gen, a mïggi gen, o ge göög gen. O men ni keny-a ka cäg gen kì yethi gwed ákyel. A cäg gen ba cïj, e ba pädi gen. O teg pär-a pädi gen møgani thyew ka kedhi yethi gwed aryøw keny-a ki ba yï päd kì da ngø a pwönyin, a ngø a nyudhin, o dyër mi be ngänyin, kipe keny-a obëën yi akali mø ngarac. Keny-a obëën yi jø pwönyi pyet, keny-a obëën yi orang kömi läg. Yï be ngäny wø keny-a ngø a pwönyin, a ngø a nyudhin, o dyër mi ba ngø kì ri jwøk. Bene møn-a kwayø ba thyew yethi gwed aryøw keny-a ni, kipe kedi keny-a gwed wänyi ni be ba gwed akyel, gwed aryøw, gwed adäg. A be ba wänyi akyel. De kipe wa døm en, bene a pängi ki yöö møn-a pängi. Keny-a wänyi døm en yïde ki keny me, ki keny me cunga. Bene wa ka yethi gwed aryøw, kipe ka cungi ni keny-a ni. Kì ma jø töng, nuti töng-a møg-a kääl yi dhanhø. De ji ni a köbb-a tegø wëy kwërø, keny-a töng gen møg-a kääl yi jwøk. Meni thyew wëy yïn kì yï ngej, a ngø kääl yi jwøk, a ngø kääl yi dhanhø, a ngø kääl yi wëy rij. Kipe jammi ni gø göög, o ge cwöb, de ge rum e cwöb. Keløg gen u gam wïj dhanhø. Ge rum e cwöb gø göög anen. De riw ngänyin yi dïngø, ki kur, kì ri akali mø ngarac møgani. Ma keløg yï cedhi ca tham, e yï kuj wøw. Anen, yï gwar. Yi dhanhø men-a kømmi gøn. Dhanhø men-a kwayø ngarac, ka yï pädhi yi akali. O dyër mi, gïn-a per gøn a cwøl yïn e jwøk. O wïyi piny. O wïyi piny. Wa ka yethi gwed aryøw. O de jø pwönyi pyet møg-a cwöb kì kali wun. Ni ka cwöb jø töng mø pyet kì kali tyëng Israil cøn. Amen. O men-a ni kööb ka tyëng-a áyïëy. Ngänyi en ba wäd Israil. Keny-a jø töng mø pyet møg-a cwöb kali tyëng Israil a päjji. Pan. Yï ryäg. De mene köbbi tyëng-a áyïëy thyew. Kì da jø töng mø pyet mø gu cwöb. Ni ka cwöb kì kali tyëng Israil. De wø da ngänyi wøw. Kì na ngø a köbbi wa yi jwøk. Wëy kwër. E ngan-a wïy wa. A pwönyi wa, nyudh wa, pädi wa. Riw ngänyi wa dïngø, o ngij wa dïngø, keny-a møgani ba møg-a kømmi wëy jwøk. A keløg wø rwöm ki wëy wööd, wëy wun wë. A keløg gø wør wa ba gwøg. Gø ngij wa kì dïngø, keny-a wëy mø köbbi, kipe wa köbbi kì dël, men-a ba dël, ba dël yøw, o lunyi wa wäg. De wëy a yiel, a yïëy Yëso, a gø ga wëy me nyän. Ge anen ge ba wëy jwøk. Wëy a dam, a yøl dam e tyam a ga, ka bïn o yïëy. Wëy a wëggi ngarac. Anen a wïy ba Cethan, a wïy ba jwøk yïn. A yï kali wëy jwøk, a yï kali wëy ngarac. De kì kenyi ni, ka köbbi keny-a gø ngij yï, yïn yi ngan-a áyïëy. O ngij yïn keløg men ba wëy kwër, a köbbi. Keløg mø ba wëy wun wë, a bï ba køny yïn. A ba ngarac. Wëy ngarac a jyäg. Gø ngij yïn, keløg yïn ngij keng. Keløg yïn kali tyëng gølun. Keløg yïn kej-a wäjji yï kali mädhi. Keløg yïn kej-a gwøg. Wëy møgani gø ngij yïn, kinni dha men-a köbbi anen. Ba jagg-a wëy. Ba jagg-a wëy jwøk. Pyed mi gen o ngij yïn ceth. O ri gø kij yïn. Men-a wøng ken, men-a ba nyudhin keny-a kali mø ngarac gø kij yïn kì dïngø. Ki yïëth møg-a. A cigin ka kali mø gøn ma yïëth møg-a gïri. Amen. Gø ngij yïn. Yeah, i da tyam. O ka köö keny-a kali wun. Keny-a kali wun meneni, nyi ca leb, rek ki loro, kì leb yi tyëng, ji møg-a ba tyëng töng ma ngeny. Ji møg-a ba dili, ji møg-a ba tyëng töng. Ge nyi ca kwøb ceth ki peri ji møg-a nyi dhudh mal kì theli ji. O ji nyi cöw gen, kinni da møg-a kømmi ji møg-a ni, ge pädhi dyër. Møg-a kømmi ge pädhi dyër. Ji møg-a dhudh mal, ge dhudh mal kì theli ji. Meneni kømmi Pøøl thyew ken Yan e kadh en de da o thon mø kì kali wun. Ka kwøb gøn ka døøg paar gø ka inen e Pïtør, ken kì kali wun. Kipe wëy Yëso tye o kwøb, kipe kwøb pwödh, jal pwödh men-a kadh be. Jal a pidh byel gøn. Ka keny-a twi byel da adeng ma dhudh kyel ki byel ka jøm. Kinni ngø yï pidh byel ma døøj adeng, adeng kale kun. Anan, kwøbb-a wë, kinni wëggi dhudh ki kyel, de bøl keny me gubï. Møgø ni thyew ci kinni dhil winy yiel kinni wëy kwër keny ni. Kinni wudwa be rudhi wun nënn. Amen. Kì kelli wun, rum møg-a ying yï óngarac, ba kin dwaddi tïng mal ki ji, kì kelli ji møg-a gögg. De ji møgø ni, ge dwaddi bëëd nyingi wun nënn. Amen. O ge ngïj gen. Adyeng a gøn, adyeng a gøn en, o byel a gøn en. Amen. Yeah. Amen a yï gøn lïng yïn kì wun wë. Amen. Ba møg-a kømmi wë Yëso kinni da ji møg-a óbï, ge óbï ge pär gïn-a ge rugø. Gïn-a jep. O gødhø pien oröm. De ge bø thon. Kwøbb-a ngïj. Amen. Amen. Dagi ka ko teg, o møn-a cøn wa ko bigni kwøb kì kal wun. Mi ka köbbi Paul e cïj-a Timothy. Kì yag atïdi, kì jøg-a atïdi. Kinni yïn ne yï bø ókwër. Yï wïyan. De kur ri. Ge nywag wa cen jwøk møn-a köbbi, kì kwøb Timothy. O mø kwøb Yëso thyew. Kinni mi ka nywag en nanga. De ni mi ka nywag-a kì rädhi David. Wøn kì yedhø gwed møgø ni. De keny-a kwønge lwöb, ge kì Solomon kì tyel mal. Gï löb en kì ji møg-a tïdi. Amen. Kinni kur ri kì ri ji møgø ni. Amen. Yï go bëëd tyel kì, yï go gäy, ni mi ka gäy yan. Kì pa ji møgø ni ge go ge ba källi kì cwag-a. Rädhi Solomon a ceg. E wïy gøn, a wïy kì wäd, a ceg wäd gøn. Räth kì räth. Räth kì räth kì ji møgø ni, ji møg-a ódhwödh kì kal ji. O ni mi en thyew, Paul ni mi ka nywag kì bër gøn. Mø Musa thyew käl-a mal. Kì ji møg-a tïd Musa. Ngäny wa kinni ji møgø ni, walà kal-a wa köbbi mø Nehemiah. Da ji møg-a dhø mal. Gani ga ji mø kuny. Da ji mø gø kyel. Ge ba ji mø gø dwa pe ji ji pal. Ani mi yï köbba ya gwed Amos. A köbbi ya. Kinni ke ba töng. I pac meg. Ai, ya. Ke ba töng. Amos, yï go yï pan töng yï. Yeah. Ke ba töng. Meni ba gïnyi per gø teg ro be wa, ngäny wa, kì pa cang-a ka wa ji møg-a nyi nywag kì Facebook a YouTube. Ja bï a cwöng Facebook. Da ngäny wa kì kal ji. Pe cøl ket. De junu bin. A ji a dï ngø, a kømmi gen. De keløg kì dyër da, tïng-a kwøbbi jwøk mø ni møgø ni, kì ji piny, a kì pa ngø be ba nu yeth kali mø ngarac. Kì pa anen. Wa ji møg-a yïe o da ngänyi thyew gøn a ji mø ngø cwöb kì kale. O pe ji pal. Yï kuj wøw. Kì pa othïth men-a bï ree da käj. A dha men-a bï ree da käj, a men-a ba meth kì ji yïëy. Yï gø da käj. Dwa yod dyër mi jwøk. De keløg ji mø yud ji keng, ji møg-a yud ji gø mi yïëy. Ge cwøl ge ba ji ma yïëy. De ge ba kwaye wëy jwøk. Anen da kut thyew men-a pej ge pal. Ge ba kut ni ceg ge kuj wøw. Amen. Ge dwa dit. Orøg men-a ni gïï kì ød jwøk. Wun mi a köbbi wëy jwøk ni, ca yï gø ceg-a. Ai, ka. Kal ji jwøk, kal ji møg-a yïëy. Ba gï per gø teg kì ni ngan-a yïëy. Gï dwa ngäny ngej. Jø pwönyi pyet, kì jø töng pyet, kì nyi cwöb gen kì kal wun. Gwøg cwöb di ngø. Amen. Amen. Wudi jø pwönyi pyet mø gø ócwöb kì kal wun, ni ga cwöb jø töng mø pyet kì kal tyëng Israel cøn. Ge ókänni kì ryäg, kì pwönyø mø path kì dyër. Owïy gen, ngan-a dämi gen, óbänyi gen. Ka ge jwan-a känni kömi gen kì thøø. Ji me gïïr óngöyi ki gwøg ki gïgri jø mø gøggi gen. Ka ji møgø óköbbø ki gïgri jø, kiri yuu adyër ki göjji gen. Pyëdhi gen ódøngi ki pa ngïny, ka ngïnyi wun cami gen kì bang waj apath ki dyër. De cay gen ko cwöng. Ngan-a näg gen yïdø nyinge yieben. Ngan-a näg gen yïdø nyinge yieben. Nyinge yieben. O møgø ni ba gï piny per gø teg ki pa pyëni ni nud kì øri jwøk, tödø meni nud kì øri jwøk, o ruc meni ni nud kì øri jwøk. Ji møg-a gwaj ki pa nying kwøb jammì jwøk, o pa ji møg-a kwøbbi jwøk. Wa nen ji møg-a muuj ki pa ga gwaj ka nying kwøb jwøk, nying kwøbbi jwøk, nying kwøb jwøk, jwøk köbbi ni, ma yï kuj-a wøw yï pa bang møgani. Anen. Yï nga yï raj-a pyëw ki pa yï dwøj ki yuu nying kwøbbi jwøk. Jammì ni keløg wang yï pa dha yieb yi yï. Meni ba leng yi piny, o meni ba pädhi mi, di dwa ngäny kinni a wëy mø ngø kööb, ki pa wëy ruc nud me gïï thyew kör jwøk. Ki pyet. Ki töd. Töd. Ruc ki pyet ki töd. Di ngeny kör jwøk. Di yï ngan-a ceth, ngan-a pyëw yi køn ni pa kwøb jwøk. Ki pa yod møgø jwøk, yï dwa kwøb ki jwøk, kidhi wïyi nyudh en wang yieb en. Kin kenyi kedhi en, yï pëjø yi ji lum omar, a yï pëjø yi ji ryäg. Dha meni ni. Amen. Amen. Yï pëjø kun ngø? Yï pëjø kun ngø? Amen. Odöngø pëth yø nud kör jwøk. Döngø pëth. Odöngø pyëw ba kyëw ki møgø jwøk. Pëth gen ódøngi ki pa ngïny, ka ngïnyi wun cami gen kì bang waj apath ki dyër. De cay gen ko cwöng, ngan-a näg gen yïdø wange yieben. Ne wa wødhi kwan 4. O jwøk wëy wun-a göög ki orøg nuti wiy en gï ba cay. De gï-a leng kec cay, keny-a mïdhi gen ga amak, ki acwecwel kì ja mudhø. Ge yïdø cyäng gøny, wa nen møgø ni ba møg-a ceth kì bang Catan, a nying gø cwøl ba Lucifer. Møgø ni bënn, de me yïdh ge wa amak keny ni. De ge cwøl wa gwød gen, møg-a ceth kì bang gen, ki pa keløg a yi ji läg mi wëy loj, da län thyew mø bän. Ni mi ka be kì yi läg mi wëy tar, da län mø bän. De akud mene ni, møg-a lug kì bang Catan, ngan-a rac, Lucifer, nying ni nying a cwøli. Da akud mene thil mene gø amak ne ga cwecwel kì ja mudh. Yïdø cyäng gøny. Yïdø cyäng gøny. O cyäng ni obï, a yør keny-a cyäng e tum liny, mi wëy tar ki wëy loj. Yï dwa timri thyew yï ngan-a yïëy kì bera cyäng ni. Kinni ji ni, wëy wud møgani, pa ngänyø kì Catan, na be ba kyel kì jang, be ba kyel yi jang wëy wud. Gïn ga dong ka wëy yø Jwøk. Gï cay en. Amen. Gï cay en. Kwøbbi tyelø møgani, o yudin. Yï ngan-a yïëy thyew. Kì ri kuri kì dïngø kì ri møgani. O Jwøk wëy wun-a göög ki orøg nuti wiy en gï pa cay. De gï-a leng kì cay, kun-a mïdhi gen ga amak, ki acwecwel kì ja mudhø. Ge yïdø cyäng gøny. Jwøk tyëng-a bëëd kì kömi piny ka gø döng, nuti wiy en. De bayø akääl kömi tyëng rïjø. O ba Nø ngan-a cïj tyëne ni kinni, bëëd gen ki bënn tër, ge ki ji abïryew keti gen awiy Jwøk. Ani mene köbb-a yi rïj mi cel mal. Ki pa ma ba kwøb, ba ya cwöb Jwøk ki gø ba kedi, de mac ni obënn, ki pa cër ngø be ba mac. Ba mac. Anen, Jwøk ki wëy wud, jama cwöb ki pan-a mal. Adi kenyø, o leng gøn, akud mene, o cir akud mene wäg ki pan-a mal. Ayøl, jang wëy wud, Lucifer, a cwøl-a Catan, a ngan-a rac, a nanyang, ki ji bang gø bënn. Wa nen keny-a göög gen ki rïj, keny-a cwöj gø dhanhø, ka kömi läb wëggi dhanhø. Dhanhø cøg-a lunyi bän, ko røng-a bï kömi läb. Rïj mene ni bënn gøn. Atøw kì pï. Kì gam mudi piny. Dhanhø ákyel ki gøl gøn ádöng, ayøl ji ábïdäg kì wangani. O mene ba nyudhi kì mene ba kwan 5. Wa kì kwan 6. Kadi Sodoma ge ki Gomora, áräbbi Jwøk ki mac. Ka gi løg belø. Ka gi gwøg na nyudhi, ga nyudhi kipa tyëng rejø møg-a oluny kì bang gen. Ka Lot ngan tir, ábäny bëëdø røg, gø yiel. Lot ábëëd akali tyëng ni, e olïngø, onënø ki rejø gøggi gen, kì yedhi cäng bënn. Ka pyëwe nyi ramø ki men dwøng. Ka pyëwe nyi ramø ki men dwøng. Jwøk ngänyi ywa nyi yiel tyëng tir kì yij orang. O tyëng rejø nyi mïdhe mïdhø, ge yïdø cäng cay. Ji-a nyi ti ki cayø, ba tyëng-a gøggi gïg-a tir yi dël gen, o döng-a Jwøk pa wør yi gen. Amin. Amin. O men tø ba nyudhi, me per gø teg, ni mi ka köbben ken, cang-a kì pan-a mal. Ji møg-a bëgg-a ba lïng-a kwøbbi Jwøk, ba wør møg-a Jwøk. Ge cay Jwøk. Amen. Kì kömi läb. Ji møg-a bëgg-a ba lïng-a kwøbbi Jwøk, ba mïdhi kwøbbi Jwøk, ge cay Jwøk. Ayøl rïj mi Nø. O Nø teg-a köbbi, bong dhanhø me lïng kwøbbi gøn. Ca cïj, bong dhanhø me lïng kwøbbi gøn. De kwøbbi Jwøk a lïng en, o ger gøn. Ji na men men ni. Kì Sodoma ki Gomora. Kì di løg en pani, ca cïj, de bong dhanhø me lïng kwøbbi gøn. E kere áyiel. Mene tø okääl, e keny de yïn, yï ngan-a áyiey. Kipa kì di keny-a köbbe ken, Lot ábëëd akali tene ni, e olïngø, e onënø ki rejø gøggi gen, kì yedhi cäng bënn, ka pyëwe nyi ramø ki men dwøng. Pyëwe ram ki jamm-a gøgg, aløg a tyëng gøl un, kì aløg a tyëng pödh un, ala tyëng keny di yïn ámädhi, a ji mø gøggi yïn jammì pyëwe ram. De Jwøk ngänyi yiel ji gøn kì yij orang, ni kipa orang rø bï, kipa orang oped, ryäg oped kì kömi läb. Di ngan-a yïëy, yï dwa ngänyi wøg yï ba kor, kipa dheg mi Jwøk nud kì ri. Cag jammì gøggi, di gø cuggi wïn, nywøl mac gø cuggi wïn, ngø wïn. Kì ge ko wønne ri kipa Jwøk ngänyi yiel ji gøn. Amen. Kì kal tyëng rij, jammì gøggi. Amen. De yïn a, yï obëëd yïn a Nø ge gøl gøn áyiel, kì yï kömi läb men bënn gøn. Yï obëëd yïn a Lot, ge yiel ge gøl gø bënn, da ge nywøl gøn a gødh wøg, kipa cigg pyëw gen ca mït ge jammì gøggi pödhi gen. Yï obëëd yïn a en, keny-a cwöb jammì, keny-a pödhi di yïn, ka yï twi wøg. A yï mar kal jammì ni kipa yï dwa ngäny, keny-a ba keny-a ngø, ka bënn yi ji läg. Kipa yï gu pej. Keny-a ba dheg a ji. Kì gïni kere ka myero gøn. Acäg ka wëy wör. Anan abï bay. Abï pan Arab. Anan, yïn en ki ngïj adäg. Amen. Thyew jamm-a gøgg anan. Jamm-a gøgg ki yïn yïdhe gøgg e bënn. Á ngø a nyi päd yïn e wëy Jwøk kere ken? Ba ngø a nyi päd yï e wëy Jwøk? Wëy Jwøk nyi nenni yïn yï cäwen yij pyëwí. Kipe Pïtør keny ni, wëy Jwøk ágöögø kì pyëw gøn, e dwaddi cøw ji ni, kinni ge bëëd ge ying ngäny wøw. Amen. Kinni Jwøng-a áyïëy wun, Jwøng-a áyïëy wa, men ki orøg. Men ki orøg. Orøg mi ngarac, orøg mi ji, kääl aryø møgani. De jamm-a göög anan. Á ngø a nyi päd ge yïn? Yïn yïdhi göög jammì møgani bënn, ba ngø nyi yod yïn? Kì ngädhi jammì møgani. Ba Jwøk a dwaddi yï päd. Kipe oyuu bëëd yï, yïn a, yï ying-a tung ngø kelli gen, yï ying-a keny ngø kelli ji møgani. Yeth kwan 9, mø gwed aryew kodi kede, Jwøk ngänjwø nyi yiel tyëng-a tër kì yij orang. O tyëng rejø nyi mïdhe mïdhø, ge yïdø cäng cay. Ji nyi ti ki cayø, ba tyëng-a gøggi gïg-a tër yi dël gen, o döng-a Jwøk pa wør yi gen. O döng-a Jwøk pa wør yi gen. Meni ba jammì per ge teg ki pa kì cag-a ji møge, møge ne ge bere ya gay. Ji thupudh degen, ge bere ya gay. Kede a, ba ji møge, a, ba gïn-a ni. De dhuk me gø kenyi cub-a jammì. Yï gø ga dïngø. Kipa wänyi Jwøk. Wa ji møg-a yïëy, ka köggi Jwøk ngänjwø nyi yiel tyëng-a tër møgø. O mene peth tër mi dël. De tër mi Jwøk, kipa wa nywäg yi møgø ni dwäl møg-a pödh. Yi bïdi ba ngan tër. Yï rum-a yi ngan tër, mene cwøl ki ba wa dhwäng nya dhwäng. A mene cwøl ki ba dha ma yïëy. Yï kømmi mø Jwøk, yï bere bere Jwøk, kipa kenyi obene jammì ni. Jwøk ngänjwø meni yiel gø ji gøn. Kì jammì ni kenyi obene gen. Kenyi obene gen. Du yïng-a tungø yi, mene thyew köbb-a yi kwø tïmø røw. Kipa kenyi ni, köbb-a yi kwø ka dhen. Dël mene ca luny-a wäg. De mi-a ba cïj wun, mi-a ba päd wun, ka ngà be yan ri kal wun. Kipa kenyi cub-a jammì ni, ri óyieli kì dïngø, ri ótïmi kì dïngø nenø, kenyi cub-a jammì ni, ri óyieli kì dïngø, yïdh ákali mø ngø arac. O mene ki pegø teg en, ri óyieli kì dïngø, kì ri ákali mø ngø arac, kenyi obene gen. Yï ngan-a yïëy. Angø ngänyi, angø gøg. Yï ópay piny, yi jammì gø kömi lab. Yï ópay piny. A yï yudi tïmi. Amen. Amen. Jø pwönyi pyet møgani tadø. Wëy-a døngø kì mal, pa wør yi gen, de ge yod, ge ceg-a gwadø yi gen. Cag-a wëyi wod, a per tegø, kì bøli jø pwönyi pyet møgani, jini piny gönyi gen kì bøli Jwøk. Jini gøg-a nø, gi wäth, gen-a läyi päl, a nyi nywøl ga møg-a dwar, o ge näg. Gïn-a bëëd e pa gam yi wäthi gen, nyi ceg ka gwadø yi gen. Ge ónäg ni läyi päl, o ge ócay, ka ge orøngø kipa orang men ogwäj gen ji. Ge nyi tïr-a gøggi gïg-a dwaddi yi dël gen ki däri cam. Ge nyi kääl-a áyär kömi wun, kì nyi nywäg wun ki gïn cam ki gen. Ma ge mar-a wënyø. Ge tïr-a nenni männ-a røngø. Ge pa nyi yäng yi orøg. Tyëng-a pyëdhi gen nyøødh, nyi peej gen yedhi ákali. Tyëng-a pyëdhi gen nyøødh, nyi peej gen yedhi ákali. Ge thøø yi pwönyø ki döngí pyëw. Ge ógöjji cyën yi Jwøk. Ma yuu adyër áwï gen. Ka ge töng-a wäy gen. Ka ge løg-a bäng Balaam wäd Beor, ngan-a mar köögø kipa gwøg rac. Kipa gwøg rac. Ka Balaam cay kipa orøge. Adere álöggi ki cwaggi dhanhø. Ka jal töngeni wïje dwög. Amen. Omø yeth cyëng ogweno, men-a köbbi ader ki dhanhø. De men-a thyew köbb-a yi kwø, keløg yï yuu de pyëw yi nyøødh, yuu peej yij orøg yi ji møgani. Kipa nyødh pyëw mi ókïdhi yïn yi dhakali mø ngarac. Kipa nyødh pyëw keny ni. Anan dhanhø ákali, dhanhø cïb yi nyødh. O tyëng wëny ge käl. O dhanhø men-a nyødh keny ni. O ti kïdhi de käl. Bene nyi köbb-a wänyi Jwøk kinni, yïn yïku yïëy ki bëëd nyødh. Kipe da gïn me nywag kì kelli jøgi töng pyëth møgani, ki ji møg-a áyängi nyødh. Anan ge yäng yi nyøødh men-a yi degen, anan jø tøng møni ceg-a kääl gøjø kun degen. O ge yud yi nyøødhani, o ge dø kïdhi kääl. Akali møgø me ceg-a käädhø ki nyøødh. Nyøødh ki orøg me ca, men-a kwøbbø kinni, yïn yïku yïëy ki bëëdø kì ri nyøødh. Cwag møg-a nyi lïng yïn, nyi köög kinni, yï nyøødh, yï nyøødh, yï nyøødh, yï nyøødh. Cwag møgani gïn-a kyër yi Jwøk. Kinni, koløg da dhanhø kì kelli wun, me nenni re nyøødh, kööb kinni en teg. Kipe ya Jwøk, yan nudu ki yïn, ya teg. Angø nyi mïdø, angø? Tyëngni gø mïdø angø? Keny-a yïëy yïn, keny-a yïëy yïn ki bëëd mi ngø? Bënn obëëd yïn ba kyew ki bëëd Jwøk. Ji møg-a kwøl-a ngaraj. Ge ceg-a kääl kun ni di yïn, o yï tïge ki ngø? Ama jini ge ba pwöny, go ti pwöny ki yöö men-a gøj ki ji piny. Ba dyër. Omini kööb kere kwø, wëy ma ka ya nywag-a tïn jø kere møgø ni kin, wëy kin ca ngej ki beri gen. O koløg-a wëy pyet. Ngej-a nyadh-a pyet, o ge ceg ki pyet, o pyet ni ca pëd. Wanen. Dha men-a bï. Bung dha me cäwi, ge ca pëd. Aløg-a tyëng wïn. Anen ca pëd, dha me wïn, wa kekec, wa kekec. Keløg-a be wïn me onyi ka gøl ngan-a cäg bur gøn. Anan owädh ongel ka wädh-a løg pac, løg pac akyeli. Keløg-a rany. Oköb rany akyeli. Kid a ma ogwøg wa tin. Tin. Ka piny opodh. Jamni, yï dwa ngej ken. Gïn-a ni ba gi piny me pëje yöö me døj. A pëje yöö me raj. Ba gïn-a wiye kì ya döny-a dhuk meg, a gïn-a wiye kì ya pëd-a ki reny. Oryäg mene ni ogöög kipa akali. Akali. Tyëng-a pyëdhi gen nyøødh nyi pëjø yeth akali. Kipa ji møgani, tyëng rij møgani, ge thøø yi pwönyø ki döngø pyëw. Ki döngø pyëw. Döngø pyëw, kipa döngø pyëw thøø gør Jwøk. Döngø pyëw ki jam mø bad. Döngø pyëw ki jam mø bad. Gør Jwøk. Pödh bøli. Yeah, wa pödh bøli. Amen. Yedhø kwan 17. Jø pwönyini na nyingi pï me cungø. Gen-a pøl me wøji yi yømø. Ge rum ki wiyø yi Jwøk. Kì keny-a okïdhi gen kì yij mudhø. Men-a piny, piny. Men-a ying tha piny, tha piny. Ca kwøbbi nø. Ge tadø, tadø. O ge kööbø, dhøggi gen omedø. Ge wïnya ji a nyi kømmi bëëd. Ji a nyi kømmi bëën wäg kì kali tena lanyø, ki gøggi gïg atir yi del. Ge okööbø kinni, ge odwöög gen wäg kì ji bajø. E men-a gen kiri gen, ge ba bängi ryäg. Ma dhanhø ba bäng yi gïn-a dhali. De keløg kwøbbi wë Yëso Mesaya yïëne oyïëy yø yi ji, ka ge yiel cudhe, ka ge døøg-a be bëëdø kì bëëdi kömi piny, bëëdi gen cega pëdø ki renyø, ki me lod raji tyel mal. Wi wac ngø kì ri møgø ni, kipa møgø ni thyew ba ki piny per gø teg kipa kì jø pwöny møgø ni, møg thyew ge pwöny yi ji muudh, kipa dyër mi jwøk kuji gen, ka pëj ge ji, yi ji pal, ki orang. Gø köbbi dhøg gø medø, de ge wïnyi ji. Møg kal gen ka thyew ka cam ge ka ba køny dha mene ni, de na dha mene ji ge pede leng yi ji yeth, me gø ludhi døj. Me gø ludhi døj. Kipa ge jaga gïg atir yi del gen. E ji møgø ni, a jammì kömi lab. A kinni wu leng, ji ni gïn-a dwadd ki ber gen. Møg-a rømmi ge dø, kääl-a ji kipa cang-a dha thyew me cere yïëy. En nuu nyan. Yï dwa kuri keløg yï nuu ba meth kì ji yïëy. Yï dwa kuri ki ba källi mø ngøri kipa yï röm cemi ka ba døm dha men-a ákyeli. De anen ba yïn o pej gen. Ej løg gen. Ej løg gen men-a wøng ki dwa kuri keny-a kedh-a tyeli. Yï dwa kuri nyingi, yï dwa kuri yïdhi, yï dwa kuri dhøggi. Kipa keløg yï nuu nyan, o yay ma dwaddi kidh ba døm. Ge yïëy a nge orøg gen. O yï ceth. Te be cere cam. Gi cari ma ngöögi wäg. Yï ja ke pe piny. Men-a wøng kinni keløg a dhanhø yudi opaath. Yï dwa tïngi mal kinni o dïdhi cung kömi tyel gøn. De keløg a tyeli nuu keli piny-a døøj. Yï a me tyeli dha meni piny ka yï peny piny bur gøn ni cege wac ki en kyel. O yudi ngan-a röm ki ka ba tyeli dha meni ni, a ni wu ke ba ywag kyel. Wu ke be yøg yel gøn. Wu pe pe keny ni, wøn en, ryäg mi ca pe dhu ca, ywa me døg e dwøg thyew keny-a de yïn. Wu cän gen, yï ca ryäg men-a bï kömi ca bëëd kadh men-a youth. Ni men-a köbbi wëy Yëso keny-a twar kal kipa wëy rij. Ka cedi wëy rij møgani, pa ge cedi wäg, ka twar kal. Wëy rij mø ni oketh, ka union dhie yï løw. De wëy rij mø ni ceg ca keth. Ca ke yab. Wu köbbi kuni ni kì ya ca døøg gøl-a bëën yan. Gøl-a ya da døøg yi gøn. Keny-a óbëën en yi gøl ni ka yude ba twar. E bong keny gøn. Ca ke be yab ki wëy rij me pëddi rääj kì bøl gøn. O ka duög gen yi dha mene ni, keløg dha mene re be do timo keny-a ced kì wëy rij møgani ka dha dör døg e yieb kedi. Kedi ryäg be dha mene ni ca pëddi reny, ma kadh yöö men-a bëëd en e rääj kì tyel mal. O ba gïn pëddi adøg lur a pïdø keny, ba gïn pëddi gø teg ni yï be yï ngan-a áyïëy. Kipa da jema áyïëy mi nyi døg døg cen. O keny-a døg cen gen ca pëd ki orøg ma kadh mi tyel mal. O bang ba thie jwøk nyi yany a bang gen kipa jin cam a cwøl ibi ba dha mi kwøb a jwøk. A cwøl ibi ba nya dha wör. A cwøl ibi ba dha ma yie. A nen a ngø gøg? Ri wiyin, o yï pej, ya dha kali mø ngø raj. O ji møg-a nyi be ki ba nyudhi kì yij wänyi ki ber møgani, mal gen ba Samson. Mera be dyër me jwøk ngänyen, pïdh ka enge yij. A pïdh ka dyër me jwøk, ka pïdh en dyër me jwøk ngänyen. A kyët, a cïj, de köbbi cam ka ba køny tyëng Pilistin, ka ba dømmi gen. Cang keny-a rwöm gen. Keny-a bëëd ba mena bëëd gen. Mene pëthi cigøn, ji møg-a nyi rwöm ba cigøn. Ba nya bëëd ba mena rwöm gen. A rwöm cam dømmi gøn, ma ba dha me cyeg kì yïëy yø. O nyan ba dha me gø dhi cyädh yø. O ke ba dømmi, o ke be nyudhi mad me jwøk. A ngø a kal yi møgani? A kal a path gøn. Path path gøn, e ker a kal a path pödh. Ba gïn per gø teg ni yï be ngänyin, ka cyädhin, kì ri ko wïyi nu yï pej. Yï ka kali møng arac. Kipa keløg yï nud e yï cego onam, e yï yie mi. Ni møg-a cege tïni ken kömi yie dwa aketh, ki jamani kì aketh kì gïni ko. O kunyi ki kuny ki ji jwøk. Wace ka ji jwøk mød. De keløg yï nu cyeg, ka yï pä kì ni ka ba kuny. Ane angø gøg? Yï pej. Yï kali. Akali møn thyew a pej. Ra David. Ane cyeg kì ji yie. Yï cwøl jwøk ba dha ma pyëw gøn be pär ki pyëw, ki pyëw gøn. De nyødh mi gøn keny-a be nu rang ne døj. Ba wang kak mna yebi nga rac. Ken oreth path. Musa nga mene thyew agöggi gwøg matek. De wang kak keny-a wego jamni, akore ji møgani. Kipa ji møgani ba ji møg-a cyegø ki jammi gen. Ge rum ken, ge ca kwøb gïn ka reny pyëw Musa. Ka møg-a kømmi jwøk, gi tur yi gøn. Ba gïn per gø te gïn ngan-a yie ken wi bede ri ba kure yi. O jamni ge ngïj yïn kipa ka köbbi ken ge jø pwönyi pyeth gø cwöb ni mi ka bed a jø töng pyeth ma be ge nut kal cing Israel. Yï dwa kuri ki ber møgani. Yï dwa midhi ri kipa yugi path, yï dha kali, yï dha kali møng arac. Amin. Kwan 18. Ge oköbbe kinni ge dwögga gen wäg kì jabäng. E men-a gen kiri gen ge ba bängi ryäg. Ma dhanhø ba bäng yi gïn-a dhali. De keløg kwøbbi wë Yëso Mesaya yïn e oyie yø yi ji, ka ge yiel cudhe, ka ge døøg-a be bëëdø ki bëëdi kömi piny, bëëdi gen ceg-a pëdø ki renyø, ki me lut räji cel-a mal. Yï ngan-a yïe ka yi døgi cen. Ma e di bëëd e löw, keløg-a bënn tyër di bëëd e kuj gen. Ci bøli ki nyi døøg gen cen, ka ceg pyem yi gen. Menani per ki møg-a nyi gac kinni, gwög ádøøg kömi ngwøge, ki kinni, kun dhøngø men-a rum ki lwøgø ádøøg be ngyelre kì jaböb. Gwög ádøøg kömi lawe. A kun dhøng ádøøg be ngyelre kì jaböb, ngø me lwøg. Ba gïn me pero te gïn ngan-a yïe, kì ri dwaddi kor. Wang dwaddi kor, lïngi dwaddi kor. Lïngi dwaddi kor. Celi dwaddi kor. Lebi dwaddi kor, jamben. Ba kor. Yï dwa kor ri, yï dwa ceth ki ngänyi wøw. Ki pa keløg ri ba kor yïn, owëy møgani ba ngïj yï. Yï ba me døøg, yï dha kali møng arac. Yï ngan-a rum a lwøg, yï ngan-a rum a dhïw. Ka nen racni, ca pëd. Yeah. O kere kwøb kwäj ki bër jamm-a nyi dhal dham. Anan wänyi menani, Pïtør ji ca lunyi ki köbb ki gïn-a ying ngäj, gïn-a nyi dhal dham. Gïn-a nyi tyam yïn. Á ngø nyi nywølø gïn ni, yï ca gwøg yï ba bäng me. Gïn-a tyam yïn. Kenyi ni wëggi gen thyew, ki pa ge lïdh kì ri gen ba ngø a nut kì bëëd gen, tyam a jyääg. Kì keng men-a di yïn, nyøødh. Men-a nen kinni, a kømmi kinni ba nyøødh mi kengeni. Ba nyøødh men-a ngø? Nyøødh men-a nying cwøl á ngø? Kipe keløg nyøødh men-a ni um yod, kinni bene nyøødh men-a ying keng men-a ni. Pïtør ca kwøb e kenyi ni, kinni kengeni, agöggi ba ngø, agöggi ba bäng nyøødheni. Anan, dwaddi ke lwøg kì yij men-a ba nyøødh me. O møgani, gïn-a nut kì yij bëëd mi yïn dhanhø men-a nut. Ka bëëd kinni da nyøødh me nut. Nyøødh menani dwaddi tyam. O ka tyam yi yïn, ba døjø ki bëri. Kipe nya kami, men nya gïn-a ba dha nyøødh, keny nyøødh meni da tyang da wör thimi nyi wör. Ya nyøødh, ya keda. Ka wör wör ba kinni, ya nyøødh, ya nyøødh, ya nyøødh. Anan, kì yij nyøødh menani, nyøødhi ba ngø? Nyøødhi menani, men-a ngänyin kì yij nyøødh. Nyøødhani, en a dwaddi otheri yïn jwøk. Kipe keløg otheri yï jwøk, yï ca gwøg yï ba bäng nyøødhani. Yï ca gwøg yï ba bäng nyøødhani. Amen. O møg-a be madh ya köbben kipe Pïtør keny-a thyew köbb-a, i ngäny wøw ki jamm-a yethi kali ji. O yi kwøb nyøødh men kipe nyøødh Pïtør be ba wär. O ka köbbi keny-a yi kwøb gwøng-a døøg, kömi ngwøg gøn, a kundhø ma rum a lwøg. Men-a døøg ba ngyel le ki jaböb. Pïtør keny-a kwøng cwøl yi wë, be ba jal may. Be ba jwø. Keny-a cwøl yi ba gwøg ki jwøk. De keny-a kedhi wë Yëso, keny-a rum wë ki tyel adäg. Pïtør be tøg, jammì ni bënn keny-a gwøg ma ákele wär meni. Ákele wär. Ákele wär. Ka óyäng. Ake ba pan. De ka arum wë ki dhuoth ma cäng 40 abëëd wë ki ji, bang dhuoth mi gøn. Angø agwøg Pïtør keny a lïdhi gen Yëso tøg? Adøg ba may. Keny ka lïdhi gwed Jøn keny ci keny cäg gen. Ge be ge døg, adøg kuna gïn a be ngänyi en. Gïn a be ngänyi en. Gïn a be gø cwøl yi jwøk arum yi kwøb kì tyel ma kwøng yi cwøl keny yi gwøg en, yi løg en, yi ba dham ke ba may ji nen. Yi ba dham me pwødh ja may ked. Pwødh jwøk keny ke ba mang rij møg-a nen ke käli ba thøø, ni ka ba mang ji møg-a ying thøø ke käli ba nen. Møg-a ma cir ba mang. De kì kenyani, keny a arum wë, ka nen keny a áum dhwödhi ba nen kedi. Ngøn du ke pan mal kenyani. Kì ceg gwed Jøn møg-a keny a bënn köbbi wë Yëso, kway dyëg-a, kur dyëg-a. Adøg ba may, adøg ba gïn ngänyi en. Gwøng a bëëd gø cwøl ji wiy. Gø wiy ni. Yï men-a bëëd nut. Ge wiy ke panan, døg kun ngänyi en. De keny a bënn wë Yëso, keny ni keny a bënn ca cath fø en. Adi, keny ongi je gøn ma ge bënn a dye nam. Ge bënn a dye nam. En a pa e je nam, e ja kwang, ni Yëso adwøg. Yëso adwøg. Yëso adwøg, wala adwøg. De keny a bënn, bënn a di pyëj møg-a bï ken. Rij møgani gï cam a be um thal yi wë Yëso, mi gø bul. Keny a pyëj Pïtør e dwøg ki ber gï cam ni ni. Keløg yø mari ki yø men-a mar rij møgani. Abe ba gï piny. Ki pa apøngø padi gøn, ki pa yï døg be rij ma rum yï kal wøg. Ki pa da me ke be ciew kedi, ma ba jwa kedi, ani ka be gø ki yï ka kal ji møg-a thøø ke ji wë, ka kal ji nen. Yï ba jal kway. En pïr yø mar yï. Kur dyëg-a, pïr yø mar yï. Meni thyew kì ka köbb-a yi dyër ki pa e ngänyi en. E ngänyi en. Ki pa arum yïe alug bang wë Yëso ki run 3. Jamm-a cwöb, anan a mag wör mi gøn. Adøg, adøg Galili ba may, ba may, ba may. Adøg cwøl wë, odøg pat ki ma gøn. So kenyi ka be ki nu keth, dwa pat ji møg-a um yïe ki gu døg cen. Jwøk wøn wë døg, wë cwøn wë cwøl, kì wa døg adøg cen. Ki pa løg de pe ba may kenyani. Keny a yudi wë Yëso te, cang a be ba jwa bong rij mi ce mak me nut. Mano. A köbb ya pidi ar ba la ngø, wë ja may bong rij me nut. De be ngänyi wøw. Köbb-a rij. O keny ni köbb-a ngänyi wøw, o köbb-a dyër. Men-a rumi gø lidh. Yeah. Keny ka bënn, yï gu døg, kømmi ngwøgi kedi. Yï gu døg ba myër ni kedi kì cööth, ki pa ni yï mø kal yi jwøk kì cööth. Meni ni, yï kal keny a gïn gu yï mø yï gu ba dham mi dhiw yï ka ba gwøg ki jammì nyan. Amen. Yï gu ba dham mi nyan, kì ri gøn. Amen. Yï pa dha møn-a dhønh wøn o kedi. Wa ba døg cen, di wa pödhi bøle. Wa ba døg cen, di wa pödhi bøle. Ba gïn per ko tek, kì be ngänyi en, kì keny a di yïn, kì keny a källi ni jwøk. Yï gu døg apat kì dag, piny ma døng cen, mi dwa ke ber gøn, yi dhanhø kömi läb. Dha møn-a jag yi jammì dël, dha møn-a jag rum gøn, dha møn-a jag nyø, dha møn-a jag yi kej pyëw. Jammì a be gø gøn yï ka be yi dyër mi jwøk. Nu yodi yï. Meni ba cøg gwed 2 na wøke, yïdhi gwed 3. Men ba aryøw, Men ba aryøw wäjji agwed wun yä ki nyimïa. Rye apanya ki pädi wun, kì yethi wäjji ni ryet, wu rumi wun kì ri møgani. Amen. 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 Gï köbbi: Men ba aryøw wäjji agwed wun yä ki nyimïa. Rye apanya ki pädi wun, kì yethi wäjji ni ryet, wu rumi wun kì ri møgani. Ya dwaddi pädi wun, ki møg-a kømmi yi jø töng mø jwøk. Ge ki møg-a ciggi wa yi wë yïëne, gïn-a köbbi wun yi tyëng wödø. Gïn-a mal, gïn-a mal, kì ri møgani ba kinni: Bëëd wu ngänyi wø kinni, da ji møg-a cwöb kì cäng-a cän. Møg-a dir yi jammì kömi piny. Wu gag yi gen, ka ge ópëjjø kinni: Nuddi kööbø camme óbï. De gøn-a en, kweye athøw, o piny nud en a kejje. Bong gïjø ma wil re, kere a cwäj piny. Mø thyew ba jø mø par ki teg. Kipaane ka köbbi gïn, e cïje gïn keny ni. En thyew pödde gïn kinni jammi da ji møg-a opëëj. Ni mi wa nywäg ka ji cøl. Da ji cøl ni men okööb ken. Kweye thøw, wu cam-a kwøb jwøk, Yëso ba men wa ba kwar nyi kang. E men dhen a lari. Kwøb-a yie lari. Kwøb-a yie lari. A møg nyi kööb. Ød jwøk ngäny gen, wuth ki da pï jwøk, ma gi kidh ød jwøk a be ka thøbbe ka ge jwäg. Ge mø thøbbe nying me nyan. De bong nen me nud, bong pï mare wïlen. Kipa ki dyër, ka løg wa lidhi piny cøl, bong pï mare wïlen. Kweye ge thøw, o piny nud na kejje, bong gïjø ma wil re, kere a cwäj piny. O da ji cøl me nyi kööb nøw. Di yï ngan-a bï, i ji yïëy. Yï da ngäny wø kinni kööb gï ba dha me nyan. O yöö men-a nenni, bän ki yöö men-a nenni, keny-a be yï kuj wøw. Amen. Yöö men-a bëëd yïn ca bëëd a bän ki yöö men-a bëëd yï kuj wøw. Yöö men-a göög yïn, ca bëëd a bän ki yöö men-a göög yïn, ka bëëd kuj wøw. O yöö men-a kunyi thyew, ca bëëd a bän ki yöö men-a kunyi ka bëëd kuj wøw. Kipaane ni nen, ka nen läg, yï kööb ka kwøbbi läg, läg jwøk. Yï ba bëëd kedi ka yöö men-a bëëd kömi tyëng kömi läg. De keløg yuu gag yi gen, a ji mø kuj kwøbbi jwøk. Ka yï pyënyi gen kinni: Nuddi kööbø, cam-a óbï. De gøn-a en, jwøk yi men-a ákwøm yïn, ken jwøk en okøny yïn ki ram däl. Jwøk yi men-a okøny yïn ki jaad, jwøk yi men-a okøny yïn ki oram. Jwøk ni gøn en. Da ji me pëjji nøw. I kal-a ji jwøk. Yeah, adier. Jwøk en keny ngø, a cub jammani møgani. Da ji møg-a opëëj. A ya gäny ri pyënyi ri kinøw, ki møgani. De yï dwa ngänyi wøw kinni dyër men-a áyïëy yïn ba á ngø. Wø á ngø kwøbbi jwøk ki beri. Á ngø kwøbbi jwøk ki beri. Gøli á ngø kwøbbi jwøk ki beri runi møg-a obëëdi kì kömi läg piny ni. Amen. Á ngø kwøbbi ni jwøk ki beri møgani. Kipa bøl keny óbï men-a opyëj yïn ki pyëj mø ba en kee gen. O yïn thyew yï dwa ngänyi wø kì yï olög a dï ngø, keny-a opyëji ki pyëj møgani. Amen. Keny-a obëëd, nenni ji dwa dhag yïn, a ge dwa lar yïn, ki yöö men-a bëëdi ki mø kwømmi yï. Ka ge opëjjø kinni, nuddi kööbø cam-a óbï. De gøn-a en, kweye thøw, o piny nud en a kejje, bong gïjø ma áwil re, kere a cwäj piny. Gïn-a áwøy yi gen, e gø ngänyi gen ba kinni: Jwøk áceg-a kwøb, ácwajø mal ki piny, piny ágwøg kì ri pï, e gwøg ka pï. Piny ágwøg kì ri pï, e gwøg ka pï. O ba pï, pï ba yø, ánäg piny, ka gø döng. De mal ki piny, møg-a nudd-a nen, ge mïdhi a cigni, ceth. O mïdhi a men-a óräb ki mac. Gïgni mïdhi ka per cäng oløg kwøbbi tyëng ri jø, o ge cay. De gïjø ákyel ko wil kì wädhi wun, wun a nyimïa, kinni, cäng ákyel kì yij jwøk pär ki run 1000. O run 1000 pär ki cäng ákyel. Amin. Amin. Kipa ngø ni köbbi gen, jwøk be nyi jwan, o be nyi cwöng. Jwøk ba nyi jwan, ba nyi cwöng. O ge nyi ne, ne ka ba gïn me teg, o cwöng gwøg jwøk. Kipa cäng ákyel, na run álïp, wa ne ka ba keny me bär. De cäng ádwög a yij jwøk. Ca yï ri gïn-a nene teg, ki run møgani bënn. Nene yöt. Nene yöt. Kipa cäng ákyel, kì yij jwøk, pär ki run álïp kì yij dhanhø. O run álïp, na cäng ákyel. Kipa jwøk. Ba bëëd ri kwan cäng. Ba bëëd ri kwan cäng. Ba bëëd ri kwan dwäd, ri kwan run. Kööb a ri møg-a ákwøb en, kì bøl keny-a ákwøb en, o ge pädh kì käjji gen ceth kì bøl keny-a ákwøb en. De kì käjji møg-a ba wa, a nyi cwöng jwøk. Ka mø nu ca tyëny, ka mø nu ca tim. O kenyi ni ya be ca rum ri gø thyew cäng-a møge. Bang run 40, wä wïdá, bang run 40. Kale? Anen kì yï gen kì yï mädhi kì yï waat. Ken mal jwøk et. Mal jwøk et. Otumø ni, benen et. Benen et. Ka møg-a nyi kääl a dwa cwag, mac, ka ge nyi kääl. Møg-a dwa ben ki ji dwar ge ben. De be pøl, kenyi ni ong'eny a ke wiy tungø da, møg-a köbbi jwøk ki yöö me tim, yöö me tim, yöö me tyëng. Yöö me tep jamm-a dwaddi tim. Keny-a köbben. De ceng-a, a pädhi møgani käjji gen, a nenni ge jwan gen. Ki nenni kömi läb. Keløg ki wäj, keløg ki jammì bënn, en ki jammì ge jwan gen. De ba bøl kenyni. Ba bøl kenyni. Bøl kenyni. Kipa run ákyel bënn, da jammì me dwa tyëng, me dwa teg, me dwa tim yi jwøk. A bëëd yi yan wu cyëg. Kì bøl kenyni. Yï run møgani bënn. Kipa kì yij ji kì kömi läb cyëg ba ken. Yï wädhi run ngan-a da ji wøn kal tyëng møn, anan, arum. Yï ngan-a tali ngan-a gø jammì ni. De kì ri dyër me jwøk. Kipa cwöddi gøn, kipa myëg mi gøn. Da jammì be dwaddi cïb käjji gen mød. O ceng-a yör gøn ken yï rum. Tang-a me tyëng kì døøj. Tang-a me pa kì døøj. Bø tang-a me tyëng kì døøj. Tang-a me tim kì døøj, o teg pï yï nyi gwøg bø tang. Anan kì bøl kenyni wan. O ba gen kì gø teg ka köbbi jwøk kenyni. Ken cäng ákyel na run álïb, run álïb na cäng ákyel. Kì møg-a kwøbbi jwøk ka yïëy gen ken jwøk ákööb, árum ákwøb. Dyër mi gøn ápödhi käjji gen. Ji ngan-a yïdhi dwaddi pyëj, ken jwøk da ngø dwaddi kì bera, o ri atim en kì bera møgani, o møgani pödhi käjji gen. Kipe tyel me ngeny, wa ji jwan e jwøk. Jwøk yi cwöng, jwøk yi ba gøggi ni. A yï ke be kwäjji dwag ni, jwøk løg kì bör meni. De ka-a kwäjji, ki ka-a köbbi jwøk. Jwøk yi di pyëj, kì da ngø, a yïddi kì yïa. Kipe tyel me ngeny, wa ba yïddi jwøk, jwøk yïddi wa. Ba dyër. Jwøk yïddi wa. Pa wa yïddi jwøk. Jwøk yïddi wa. Dong yïn. Ka köbbi jwøk, ken cäng ákyel pär ki run álïb. O run álïb pär ki cäng ákyel. Cäng-a be yï ca yïd, o cäng-a be yï ca yïd ne gïn gïn, yïddi kì jwøk. Gïn gïn dwaddi kì jwøk. Ri di tim. Ri di pyëj. Kinni ngø a dwaddi wiy a jwøk áyïm. Kinni gwøg yi ya, kipa keny-a pödhi møgani käjji gen, yöö yud e ri ba tim yi ya. Ya ku yud e kudhi wøw. Ya ku päj piny. Amen. De gïjø ákyel. Ku wil kì wädhi wun, gïjø ákyel. Ku wil kì wädhi wun. Ya köbbi jammì me ngeny. Ayøl Pïtø ken ya köbbi. Pïtø köbbi jammì me ngeny, de gïjø ákyel. Aköbbi ku wil kì wädhi wun, wun a nyimïa. De gïjø ákyel, ku wil kì wädhi wun, wun a nyimïa. Kinni, cäng ákyel kì yij jwøk, pär ki run álïb. O run álïb, pär ki cäng ákyel. Wë, pa nyi cwöng ki gwøgi gïn-a ákwøb kinni, gø ógwøg. Ni ka rumi kwïjji. De bëëd wun ceg ka ngïnø. De bëëd wun ceg ka ngïnø yi en. Ma e pa dwaddi kinni, óbëëd e da ngan wëye läny, de kinni, wëy ji bënn, de kinni, yiew ji bënn, de kinni, yiew ji bënn. Wiye ba dwaddi ko kede dha me läny, cäng-a tyëng orwag me bëëd dïngø. Cäng-a rac cø løg duk yi jwøk, kö yiew. Bung dha me rø jwøk nu, kinu, olany. Ma, møgø ni cø cø kwany, ji mø nyi kööb ken. Ji mø nyi kööb cø piny cam. Cø piny cam. Cø piny cam. Cø piny cam. Mø ni lïnge en ni ba thin, en ni thok. Kì bënn ka be cäng ora, ryäg mø nure bënn a be ji nu bënn gwøng wø ju ba la ji ni thok ke ngø bënn, ki jamm-a gø ke wang ni. Ken. Cø piny bï. De ki pøngø a be cø piny nu wan. Ryäg a cäg ngee. De ki pøngø, kipa jwøk dwag nu ji yiel. De ngar-a thyew ca pëd ki gwøg ki jamm-a gøn kipa oyïd ki ji mø gwarren, ji mø kømmi tïni, aløg jø töng mø pyed, thyew jø pwöj mø pyed. Kipe oyïd ji mø gwarren, me ke wiy tung, kipe cäng otum, leny mi wëy teg, ki wëy rëc. Ngar-a da ji me wiy tung gøn. Da ji mø kwöb ki ákyel. De jwøk dwag ru ji bënn, ge yiel. Yiew ji, o ge yiel. Yø køl kø møgø ni bër ki pa bënn møgø ni ba gïn mø pere ko teg keny ni ma kwøb ke ba gïj ákyel, ku wil kì wädhi wun, wun a nyimïa. De gïjø ákyel ku wil kì wädhi wun, wun a nyimïa kinni, cäng ákyel kì yij jwøk pär ki run álïp. O run álïp pär ki cäng ákyel. Wë, pa nyi cwöng ki gwøgi gïn-a ákwøb kinni, gø ógwøg, ni ka römi kwïji. De bëëd wun ceg ka ngïnø yi en. Ma e pa dwaddi kinni, óbëëd e da ngan wëye läny, de kinni, yiew ji bënn, yiew ji bënn. Cäng wë óbï e na kur. Mal óläny kì cängani, e ceg ka rurø ni kì nyi pödde. Ka gïg-a mal órabø, ka piny ólanyø ge ki gïg-a yije bënn. Ka bëëd jammì bënn, ga møg-a óläny kinøw. Wu ceg ka bëëdø, wun a ji ma ngø? Wun a ji ma ngø? Bëëdu wun wu ba tyëng kwërø. Owëyi wun óthëyi jwøk. Bëëdu wun wu ba tyëng kwërø. Owëyi wun óthëyi jwøk. Ka köbbe kì gï cäng wë óbï na kur, kì ba møgø ni ge lïng wa ki tyel ma ngeny, o ge lïng wa kì dhøg wë Yëso thyew ka köbbe. Kì yï ko pa yi piny, men-a ked köbba yi kwø. Timø røw. Timø røw. O ka ceg-a kì ceg run men-a ni, ba köbbe kinni. Ngø wa köbba yi kwø thïg kal, kì run men-a ni, men-a ba ryew run mi gyer. Dwäd pyëw wïdá ábïkyel nø, dwäd pyëw wïdá ákyel mø thum na ge ryew run. Anu ka dwäd kyel run ryew thum gen. Men-a møg-a run men-a ni. Ba tyëng, tep, tyëny, ki tim. Kwø timø røw, kì pa yï ko pa yi piny ka köbbe kinni cäng wë óbï na kur. Keløg ri timin, kì yij gøl yi kur ba wam yi gøl yi. De keløg ri no timin kur ca wam. De. De ko kì cäng wë óbï, en a kur wøng kì yï pa yi piny, en ri no timin. Yï kuj wøw. De keløg ri no timin, yï ko pa yi piny yi cängani, yï yud. En ri ngänyin. Kì ri ba tim yi. Yï yud yïn a nø. En ri ba tim yi. Cäng tyëng ga gø gäg, wïge gäg en. Pödhi bøli, kì cwäy yäy nam. Kødh kuj yïn kì kødh óbï wen, kødh kuj yïn kì kødh ba ngø. Di ngeny wø kì jwøk köbbe kinda, kødh men-a ódëm. Bay men-a óbï. Ceg ki gyer. Odul yeth møn-a tïnge yi ked gøn. E mø gïn mi jam gwøg mø kønyi. Yï yud yïn a nø. O keny-a köbbe jwøk en kì yäy nam. Ka dhøødi cyëggi jwøk, ki dye pyëw ram ki bër ji møg-a ómut kì wäg. Pyëw ram ki bër gen. De yïn thyew yï óyïëy ken. Kwøbbi jwøk ba cuggi ya, ki turri ba kebe døøg, be yäy, wøn en wø bënn wëcce wø keth ki ji møgani kyel. Ji dwa ngäny kewø mi thyew. Wa cwøl kì wa kunya, de ba kì kunya kinø ji møgani käl wa mal kedhi kì wa kedha, yedha käl yi møgen. Yï yud yïn a nø. Eri timi. Keny-a óbëëd cängani. A yï yud yïn a lot, keny-a óbëëd cängani, keny-a köbbi wa keth. Yï yud ceg yïn a menani. Yï ko pa yi piny. O ngäny wa cäng-a kì kömi läb men-a dawanda jamm-a ácwöb, keløg lwömi kömi läb nyi kwøbbi yï. Keløg arammi dël møg-a ácwöb. Keløg aliny møg-a ácwöb. Keløg jamm-a di jamm-a ácwöb kì kömi läb men-a dawanda, ngäny wa ki nyinge alum yï nen, a yï løg yï ba junub gømi nen, gømi lïng ki tyel me ngeny. Jammì ni kì yij cwöb gen, yïn yï yudi bëëd adïngø. O keløg møgø ni døg yij cwöb. Yï yudi di ba timi yï, a yï pa yi piny. Liny møgø kebe cwöb, rammi dël møgø kebe cwöb. Onhänh møgø kebe cwöb, keløg a bay abï. Keløg a, kuja nyinge cwøl kì ba ngø kì nyi onhänh piny ngäny kì piny onhänh, cwøl-a earthquake. De men-a nyi gø ba mac. Volcano cwøl ba ngø kì dhø ja kwëdhi ja. Kid men-a nyi muj ba mac. Ka pan ni ben orab. Jammì ni gø gø kì kömi läb. O ge rum yi cwöb kì kany me bän. A piny men nyi mwønyi ji, kì pa cang a pödhø ne zi da. Ka da piny ma mwønyi, da piny ka ød ben mwønyi piny. Ay gø yï kì piny. Jammì ni gø gø. Dong oyïn nø. Yï yudi bëëd adïngø keny-a óbëëne cängani. Keløg yï yudi ni kömi läb. Wa ngan-a ba kedhi kömi da, wa rwöm. Wa ji mø yï rwøm ni wa rwöm yi pøl. Wa rwöm yi pøl kì yij. De yï ti ba ngan-a rwöm yi pøl ki jwøk. A yï ba ngan-a ke. Kì ji ngenyø lek. A yøl yi mac. Yi mac. Na mac. Na mac, ya. Na mac meneni. Cäng wë óbï en a kur. Mal ólääny kì cängani, e ceg-a rurø ni kì nyi pödø. Ka gïg-a mal órabø, ka piny óläänyø ge gïg-a yij bënn. Ka bëëd jammi bënn ga møg-a ólääny kinø. Wu ceg-a bëëdø wun-a ji ma ngø? Wu ceg-a bëëdø wun-a ji ma ngø? Bëëd wun wu ba tyëng-a kwërø. Owëy wun óthëy yi jwøk. Ge ba keny ba pëj, wu be rwaj ma ngø, oyï pëj yï ba dha man-a ngø. Keløg yï ba dha ma ngede kwër. Owëy yï óthëy yi jwøk. Yï ko pädhi dha kali møgani. Bëëd wun wu ba tyëng-a kwërø, yøl nying jwøk medi cyäng. Owëy wun óthëy yi jwøk. Wu yïd-a cäng-a jwøk. Wu kwajja kinni, jwanni bëënø. En e cäng-a órabbi mal, ka óläänyø. Ka gïg-a mal óläänyø yi ledhi mac. De wa yïd-a gïn-a ákwøbbi jwøk kinni, gø ógwøg. Aløg mal me nyän, ki piny me nyän. Møg-a yädh gen óbëëd yi tyëng tïr. Amen. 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 O møni gø yïd yädh gwed nyudh, ki pa ge köbbi Pïtø keny ni. De ge døg lor yi Jøn, yädh gwed nyudh, gwed 21. Amen. Keny bene mal men-a nyän, ki piny men-a nyän. Nyän. Ba wïdá myër. Yeah. Bag Eden men-a tøg. Men-a døg dwøg. Amen. Wøj, ba gïn me myër car. De ba ki bere wa ji møg-a yïëy. Kì bëëd wun wu ba tyëng-a kwërø. Wu ji møg-a yïëy wu bënn. Owëy wun óthëy yi jwøk. Wu yïd-a cäng-a jwøk. Wu kwajja kinni, jwanni bëënø. En e cäng-a órabbi mal. Ka óläänyø. Ka gïg-a mal óläänyø yi ledhi mac. De wa yïd-a gïn-a ákwøbbi jwøk kinni, gø ógwøg. Aløg mal me nyän, ki piny me nyän, møg-a yädh gen óbëëd yi tyëng ki bënn tïr, møg-a yädh gen óbëëd ki bënn tïr. Men-a yädh gen óbëëd bong ywøk, bong kïïm, bong ram-a dël, bong liny. Amen. Ni bene kwøb ki yädh gwed Jøn, amen, gwed Nyudh, gwed 21. Pänyi ori wun ki tyenyø ya ki nyiimïa. Kwan 14. Pänyi ori wun ki tyenyø ya ki nyiimïa. Wu yud yi cängni e bong gïn gwäd kì ri wun. O bong gïn pere ócay wun. Pänyi ori wun ki tyenyø. Gïn-a per ko tek. Amen. Pänyi ori wun ki tyenyø. Tyenyø. Yïn nyi jwøk, pänyi ri ki tyenyø. Pänyi ori wun ki tyenyø, ya ki nyiimïa, wu yud yi cängni, e bong gïn gwäd kì ri wun. O bong gïn pere ócay wun. Lidhu gïn-a ngïn yi wë. Ka wëggi wun ki keny yie wun. Ni møg-a gwëddi wun yi Pøl ómïe. E gwëd-a pele wïj men-a mëggi yi jwøk. Kwøbbi ni a nyi gwëd, kwøbbi ni a nyi gwed yi Pøl. Keny-a ágwëd kì ri møgani. De kwïy kwøbbi ni teg, ma ki pa yïëy gamø yi wäthi ji møgø, ka ge nyi myën yi gen, ni ki nyi myën gen wac kwërø møg-a ákyelø. Tyëngeni nyi cwöl-a thøø kömi gen. O møn-a thyew per ge teg ken. Lidhu ngïn, a ngïn yi wë. Ki pøngø, pa de ngïn mi orang, wu yam árïw, a kømmi kì keny ni. De ngïn men-a yït, ki pa owa yiewa. Owa yiewa. Amen. Owa yiewa. Amen. Yïddi wa ki pa jwøk bong dhanhø me dwaddi kì nolany. Bong dhanhø ákyel me dwaddi jwøk nolany kì kömi la keny ni. Mene gïn ying-a pyëw kön. Kì pa mad-a mar gø wa. Mad-a mar gø wa. Amen. Mar men-a ör kod wøn kyel kömi lab. Kì pa odhanhø yiel, odhanhø yïddi yöö me kedhen yij piny men-a nyän, yij lab men-a nyän. Men-a bong kïw, men-a bong kïng. Men-a bong ywøk, men-a bong käj. Men-a bong ram-a dël. Kì jwøk bong dhanhø me dwaddi kod lany men-a oke, yij pödh mumende keny-a ngeny laj, kì dee mac, kì ledhi piny, kì jamm-a bënn. Men-a ngeny gøn, bong dhanhø me dwaddi jwøk nyo oke keny ni. Kì pa dhanhø mar-a jwøk, o pa dhanhø teg. De wë, ca ngïn. E yïddi wëggi wa, o yïddi wa, kì ni wa yie wa, o wa dwöög-a kun dyen. Cang-a dwøng wë Yëso kun dwöög kömi lab. Nud ki pa, nu yïddi wa. O ba møgani nyudhi ajwøk yie dhø run abïj møg-a pödh, keny-a bënn ram dël me kömi lab. Ka cigg-a jammì bënn, gïti keng-a jwøk. O gïti keng-a jwøk mø gïti di ceng thyew, gïti dhil-a døøg kod jwøk. De møg-a kwøb en, ki pa, ya bënn ngø jwøk thyew, ceng ni keny-a ngäj wøn ken. Ceg kì ngø jwøk, kì ceng jwøk men-a ni, kì ceng jwøk mø ba bong ngø jwøk men-a be nud. Ngø jwøk ba ceg. Ki pa, mïdhi köbbi ceg jammì bënn. De gïn ba yieb ked gøn, ba wun yieb. De ngø jwøk ba ceg. De mø jwøk mø lïngi a keny ni. I wïye ca kwøb ken. Ji ári gen nu tim gen ki pa kwøb dwøng-a. Ji ári gen nu tim gen ki pa kwøb dwøng-a. Ki pa ji mø jwøk. Gen-a mal ji mø ajag wör. Ayang ba pan. O keny-a ágöggi a keny ni. Wa lwøggi møn thyew. Nying kì gwøg. Ba Written Sun Christian Village. Ayøl wäd men-a dhwödh. Be tha. De kwøg-a ábëëd kwøb ram-a dël men-a ni. Ji ceg-a cir. Kì ji bënn dwa twi. O ji møg-a yïëy, angany tha møgani. Pathi kì pim radi kì yïn twi. Pathi kì kyel jam ya kïm ki ji mø ngany wø mi gen. De møgani be ba jam ba kïw ki møg-a jwøk. O ji mø be ki ngany wø kì ri møgani dhøggi ceg-a mi ki wø kööb. De kì keny gwøg men-a ni ngö ba keny ma cag ki nying ji mø-a yïëy. Ba tyëng ji mø-a yïëy ge bënn en keny ni. Cag ókwër men-a be ba ókwër men-a jakk keny gwøg. Aya kögg kì løg yuu bäny ki twi. Yie dwa yie kì ókwër men-a ma kadh ókwër, amba yen a ba ókwër, men-a ba ókwër dwøng. A di keny-a wiy gwøg men-a ni. De møg-a kwøb yi jwøk. Kì ji ári gen nu tim gen ki pa kwøb dwøng-a. Ki pa løg-a nya ram dël men-a thïn en. A wïge wë kedh ge ba pan. Ma kwøb yan thyew, kì da ram-a dël møg-a cwöb, møg-a töng ka møg-a nu töng. Di ngan-a ba ngidh-a lämi cyën, yub be ri tim, ki be ngidh-a kwëng-a gyëdh. Amen. Amen. Yïddi ceng wë kun obëë. De jammì ni keny ni ba ken. Wë ca yït kì o ji yïëy gen. O ji yiew gen, o ji dwöög kor gen. O be cyër. Amen. Deng-a ji ma ngeny. Ji mi ji muudh. Ji ki da käj. Ji ki da röödh. Dyër me jwøk kuc. Ji ca wär, ji ca twär ki ji muudh. O ka köbbi Pïtør keny ni, mene ki dyër ba nyudhi ji ken. Jammì nöggi møg-a cwöb. De wë ji da wun. Ca ngïn, ca yït. Rwöl ba ryew ki ge piny, ki bïdha kedhe kömi lab. Yïddi kwøb dwøng-a nø, kì yø jwar bënn, yø jwar bënn me a kwøb gøn. Yïdhi gø di nyudh. Kì yø jwar bënn. De ni ma kögg kì run 1000, per ki cäng ákyel, o cäng ákyel per ki run 1000. Cäng o yïëy ji bër kì kömi lab. Cäng wun jwøk ni me ge ceg-a tayø nen. O ceg-a wïl ki dhøgg-a jur mø bän. Ni mi akur mi na gøøg. Ki kwøb wïl dhøg. Kwøb wïl wäny. Ki dhøg mø bän. Ki dhøg mø bän. Ki para ji møg. Gïn pïri di cäng tin. Wun a jwøk ni wädhi yi gen. Wun a jwøk ni yod gen. Dyër mi jwøk ni yod gen. De ge ba ji tyeng mi per ge teg yi jwøk. Gø ni ge yiel. Ge ba ji per ge teg yi jwøk. Gø ni ge yiel. Wë ca ngïn e wëggi wa, kinni wa yiëwa. Kì wa yiëwa, wa dwøg-a köggi. Ni møg-a ágwëddi wun, yi Pøøl ómïë, e gwëdde pele wïj, men-a mëggi yi jwøk. Kwøbbi ni, a nyi gwed yi Pøøl, kì nyi gwed kede møgø ni. De kwï kwøbbi ni tek, ma ge pa yïëy yi gamø yi wuodhi ji møgø. Ka ge nyi myën yi gen, ni kì nyi myën gen gwøji kwërø møg-a ákyelø. Tyëngni nyi cwölø thøø kömi gen. De møgø ni ngänyi wun, nyi mia. Kuru ri wun. Adø kwøb kedi. Kuru ri wun. Wu cög, wu pa tha päl. Yi bäng tyëng-a døg cen. Ka wu dhølø cung kì käjji wun. De përi wun kì dïdø kwøbbi wë yïëne Yëso Messiah. En a leni anen gïr-a thër. Amin. Amen. Amin. Amin. Amen. Amin. Köbbe møg-a lidh en, møg-a ngänyi en. Anen teg-a ji møg-a wiye ngäny gøn, kinni wuod pädhi møg gøn. Amen. Møg-a opari kinni á ngø a pwönyi Peter. Á ngø a teg yi Peter. Kuru ri wun. Amen. Kuru ri wun. Wë yïddi wa. Kì mø wun dhammi rø dø lany. Amen. Amen. De përi wun kì dïdï kwøbbi wë yïëne Yëso Messiah. Përi wun kì dïdï. Bedi gïn pe kuru ácïb yi yïë mal ni mi ka kwøbbi wë ken. Yie bu läg yi jwøk mød, o jamm-a ákyel obëën, gø yud. Gø yud yi wun. Gø yud yi wun. Amen. Kì ji mie ki rodhi mie, dwaddi pe kwøb kì wa dïda kwøbbi yïëne Yëso Messiah. Bedi gïn o yie gø yiel wa, bedi gïn gø dam wa, bedi gïn gø yud wa ki ywööm. Ka dwøg-a tung di jwøk. Amen. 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 O, bene cigg anan, bene cøgi cigg. Amen. Cøgi kwøbbi gøn. Kinni dïdï mø gøn. Amen. Yod yin. Amen. Bene gïj men-a ba cigg, cen cigg. Amen. De pedi wun ki dïdï. Kwøbbi wë. Yïëne. Yïëne. Yëso Messiah. Amen. En a leni anan gïti mø thër. Amen. Amen. Pet, ci bi rumi piny, ka møgøn kwany gï ceth ba gï piny døde dit ki døøj. Amen. Amen. Badier. O dit møgøn kal-a yiel yïn. Kal-a yiel yïn. Yeah. Kal-a yiel yïn, kal-a køny yïn, kal-a jammì gï. O wïj yiel ko yïn. Lay thyew. Amen. Ki møg-a áyïëdh gen, a gøny yïn yi Jwøk. Amen. Acang-a gø ko töng yïn ki nying gen, ni mi ka köbbi Pøl, ni köbbi ko Peter tini. Ongo jamm-a áyïëdh gïn-a kääl en, gïn-a ótöng en ki nying gen, de kì yïëdh kwøb. Ca nen. Ca nen kinni, a ka ba yij bëëd gøn, møg-a árum yïe ki kadh. Jamm-a árum yïe ki bëëd. Amen. Ka o kadh en. Amen. Ka ja tyami. O bi wøg a di. Ka ja tyami. Ka ja tyami. Amen. Ya, ka köbbi ni köög-a yij. Da mø gïni, da mø rang yi wa. Møg message ka løg ba ngø ka møg, ya. Da jamm-a da mø yige rang yi wa kì. Jamm-a nyi wil jammì. Nyi wil jammì Yëso. Badier. Ya. Gïn meni per ko teg. O ko løg yud døg yi wäj men-a ba kyel wäj. Akø kinni jamm-a bøg gen. Jamm-a bøg ko bøg yud. Amen. Yeah. Wa gubøg. Bong me wek wa wär ka pa. Amen. Te kal yi wiye. Ena ba yïn. Bong me wek wa bøg. Yeah. Bong wär. Bong wär. Amen. Jø døj. Døj wa. Program me døj, nyøg in. Gïj men-a dwadd-a kwøb nyimïe keny ni, ka pa kwøb wör. Ni mi ka leng wör men-a ni yïn. Kinni wör men-a ni Ayal a møg-a ying yij wany. Amen. Ayal a dyër mi Jwøk kì yij wany. Yïdhi da be ba kinø kì yï ceth. Yï lïnga, wör møg-a kääl yij läg. Amen. Møg-a keny-a ni, keny-a wör ge dhanhø. Dhanhø kïdhi gen bøl Jwøk. Dhanhø kïdhi gen møg-a ba gwedø kì wäny. Yod en, dhanhø kïdhi en yij bëëd gøn. Dhanhø bøg yij Jwøk. Amen. De kinni yïdhi, ka møg-a lïngi yïn wör gen, ka yod ge thyew. Wör ni, dhanhø men-a wör ni, ókïdhi kun, wör ni. Ókïdhi kun wör ni, ókïdhi bøl Jwøk. Wör men-a ni, a ókïdhi kun a de, nga ne nyi gø kora, nyi gø jammì ba ying kegen. De kinni yïdhi. Omøgni ba kwøb-a ka bëri, kedi, de ji bënn. Møg-a ácwøl Jwøk a nengi dwøg gø wör. Amen. Amen. Acwøg ke wör wun köög wa yan a døj. Ye ka wär ya ki kam dwøng. Amen. Amen. Ya kwøse yïn jwøga. Ya kwøse yïn raga. Ipe ya yeli yïn ka kor wiya jwøk. Ya kuri yïn wiya jwøk. Ya tïngi yïn wiya wuö. Dak kwøc madøng adøg yïn. Kwøc madøng adøg yïn. Dak kwøc madøng adøg yïn. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Amene ya nyudhi yïn dwang yï kwøb, ama ya yeli yïn ka kor. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Baba ya cwögi yïn ka bëri. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Wïja ya mudhi yïn ka bëri. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Jwøøg ya cwøl yïn ka bëri. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Ama ya yeli yïn ka kor. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Baba ya cwögi yïn ka bëri. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Wïja ya mudhi yïn ka bëri. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Jwøøg ya cwøl yïn ka bëri. Wïja ba cwögi wil yï ba jwøøg yø, ba yïn gï keni rada. Amen. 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 Ba yin, ba rødh mer, ba cwøl wan, kì bër gwøgi, men ba din kinni gwøgi yin, kì ri wan. Yi ba rødh mer, yin a cwøl Pïtør. Yin a cwøl Pïtør. Yin a kööb kì yethi yïdhi gøn, kì bøli ji. Cyäng a mäg-a en ki rëc me ngeny. Ama arumø ki töng kì bøli ji thyew. Keny-a köbbe kinni bøy olenge piny, ama yin a kööb. Jwøk wan, wadøg yi pwøj, kì bër kwøb, na kwøb yin kì ri gøn. Ama gwøng ni, pï di cäng men, nuti kööb, kì bër cwöd møgí kì kömi gøn. Ka pwøjø yin kì ri møgani thyew, wadøg yin pwøj møgí, kì pa gwøg mi men-a gwøg yin nan kì ri wan. Gwøng ni, ogwøg yin, kì ri wan ceth ka e opath. Opath ceth bene gøn. Bong gïjø mega, men oriw bøl cwödi, wiy wan. Kì pe keny-a di gï piny odwa riw bøl Pïtør. Ba yin a nyag liny ni, kì ba ngwene ni wuö, wiy wan. Cwödi, ba gen opath. Gwøgi, ba en opath. Ji, mø dødi kwayi kì ri wan, ba gen okwayi ceth. Wan ki ji ni, yï omalle wan, yï olejø wan, yin a Jwøk wan, yin a kwäy atïr, kì bër wan. Wiy møgani, yeth gen ceth, oyal yin, kì pedhi ji, møg-a døg møgani ki lïng. Ka ni ka köbbi nyari kinni møgani ge bï e ka nanø, ge bï e keny kì yij nywag. Ba dyër, kinni wänyi pa dïn, yïn a mïdhi ni wan, yïn a wëyi kwërø. Wëyi møgani ceth, many ni cwag yïn, o cwag yïn lïngi wan yïdhi cäng bënn ceth. Ni mi kenyi bëëdi kinni mïdhi men-a nyi mïdhi othïn. Cwaggi gøn nyi bëëd e ngäny yi othïn men-a mïdhi en. En a ngänyi dyër, men dwaddi göög othïn menani, anan wuö yingi cingi, yïn a ba mïdhi mi wan, kipa wuö ceg cingi Wë, en a Yëso. Wiy gwøgi, nënni kì ri wan, døjø mïdhø mi, wiy nënni kì ri wøn, døjø pwönyø mi, ki nganyø wø mi, wiy nënni kì ri wøn. Yïdhi cyäng 31 møg-a ying bøl wøn kipe orun men thum, wiy bëëde ba døjø mi pwönyø mi, mi mïdhø mi, anen en, yïdhi cyäng møgø ni. O ji møg-a dwaddi kinni o ge yiel, mi ka nyudhi Pïtør, kinni gïn-a ying pyëw wë, pyëw wë yïm, ba kinni ko di dhanhø men olääny, wiy obëëde ba møgø ni, gïn obëëd kinni ocedh kinni ji møg-a dwaddi kinni ge yiel kì ri gwøg men-a mi ki wøn. Gwøg ni bï ji ni ceth ge bëgg ying yïëy men ni ceth. Ge bëgg ying yïëy men ni. Ge kway wøn. O wø köbøn mi ka köbø Wë Yëso, kinni dyëg møg-a mi ki yan, bong ákyel mø lany kì kal kani. Wiy, wa köbø kinni ji møg-a wë ki wøn, kinni ge kway wøn. Ge kway wøn ki lum amar. Ka ge cwi. Ka ge madhø ki pï ge kwïl. Ge yïdø ki ywöm. Ka ge onywøl. Ka ge okanø ki ködhø manani. Amen. Amen. Pwøj Jwøk mø Jwøk. Dhwøng ba mi gøn. Døj mi Jwøk. Dwäy 11 arum yie tyëg. Athum dicyäng. Athum dicyäng. Ki dyër, dønga cyäng 31. Run thum. Run thum. Run thum. De run ni ko wiy wødhi thum yøw. Jwøk ocwög ki gïngang ki cyäng 31 møg-a døng kì ji run men ni. Wiy gïngang mø ni ceth. Pwøj Jwøk yethi cyäng, kipa yudi ki gïngang me Jwøk. Ka be run men ni thum. Ka be run men ni thum. Møg-a pwönyi Jwøk, a nyudhi Jwøk, ki gï cam a nywag ki wa kì dha dwäy møg-a ni, dwäy 11 møg-a thum men. Wiy gï cam ni bëëd da käj gen kì ji bëëdi. O gø nenni ngan thyew kì ji bëëdi. Yi dwäy men-a kedh wa en, ba dwäy men-a gwir arume, a tim aryë, wa tyeg dwäy mi pwøj, kipa kwø, anen wa ka, ki kwø pa røg yïn piny. De rum kì ri møgø ni, kì møgø ni wøng ngø ki beri ngan-a yïëy, kì nyi para cyäng møgø ni ba cyäng mø myër, ba ke yi cög run ki dyër, de ba tyeg kì piny thyew me nyän. Tyeg kì piny me nyän. O Jwøk gø gïngang, o gïngang mø ni, gø lidh ceth, ka ngø be run men ni othum. Kì ri døj mi gøn, kì ri teg mi gøn, kipa kwø teg peri ki ji gøn. O gø ki gïngang kì beri. Amen. Amen. Cyäng 31 mø ni ge wødh kedhi yøw. Ge wødh kedhi yøw. De Jwøk gø gïngang. Gïng mø døng, mø dhanhø nying gøn ceth kipa jam be me pa gø. Nying gø len. Nying gø len. Døj u wa mar, per wu teg, wø yït keli kì wita wïye. Kì cyäng Jwøk men obï, wø yït kì ørø gwed mi dhø cøl, kì cyäng mø bøl en. Cyäng gwøg aryøw, kì cyäng gwøg angwen. Cyäng gwøg aryøw, kì cyäng gwøg angwen. Kì cyäng bøl en. Yi gø wal gen nyamatin. De gwøg ca koth bøl ka ceth. Ba nywag, ba pwöny me dwøng. A gwøg in, a gwøg Jwøk thøg ri kì run men ni kipa kwø dhø cøl. Kipa ge ngeny, ge dere bï de gø mïge kadh. Gø mïge kadh. Gø mïge kadh. Ba pwöny den kì run men ni, ba pwöny me dwøng car. Jwøk ogøg, o gwøg o yøl ányi yi gøn. O je mø odwaddi ceth ge dï jing ke dhøg. Gø dït. Gø dït. Døj, døj ri omødhun. Omar yi gøn o per otek, wø yït kì ji dwäy men obï, a yøl dwäy kor. Amen.